ལགས་སོ། ད་ལས་རིམ་གཟིགས་གནང་མི་ཡོངས་ལུ་དང་པ་ར་བསོད་ནམས་སྟོབས་རྒྱས་ངེའི་ཁ་ཐུག་ལས་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་སྐུ་གཟུགས་བཟང་དང་བྱོན་པ་ལེགས་སོ་ཞུ་གེ་ལགས། ད་རེས་ཀྱི་དངོས་མཐོང་གི་གྲོས་བསྡུར་གྱི་ལས་རིམ་འདི་དོན་ཚན་ག་ཅི་གི་ཐོག་ལས་ཕུལ་ནུག་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ང་བཅས་ར་གི་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་མི་སེར་ཡོངས་ཀྱིས་ཐུགས་དཔྱད་གནང་དགོཔ་དང་ཚ་གྱང་བཞེས་དགོ་པའི་གི་གནད་དོན་ད་ཧ་གོ་དགོཔ་འདི་ག་ནི་བ་ཁག་ཆེཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ད་མི་དམངས་བུ་ལོན་ཟེར་ད་པབ་ལིཀ་ཌེབ་ཟེར་མི་གི་དོན་ཚན་གྱི་ཐོག་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་དེ་སྦེ་ཕུལ་དོ་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་ཡང་དེ་སྦེ་ཕུལ་དགོ་མི་འདི་ཡང་ད་མི་དམངས་བུ་ལོན་ཟེར་མི་འདི་གོ་དོན་ག་ཅི་བཟུམ་ཅིག་ལུ་གོཝ་ཨིན་ན་ཟེར་ད་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་མ་འོངས་ཀྱི་དོན་ལུ་ཏེ་མི་དམངས་བུ་ལོན་འདི་ཏེ་འཛིན་སྐྱོང་འཐབ་ནི་དང་རྒྱུན་སྐྱོང་འཐབ་ནི་གི་ནང་ལུ་དེ་ནང་ལུ་སྲིད་བྱུས་ལམ་ལུགས་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་ར་ཡོད་ག་ཟེར་ཏེ་ལགས། ཏེ་ཧེ་མ་གི་གནས་ཚད་དང་ད་རེས་ཀྱི་ནང་ལུ་ཏེ་མི་དམངས་བུ་ལོན་གྱི་གནས་ཚད་འདི་ག་དེམ་ཅིག་ཁར་ལྷོད་དེ་གི་ཡོད་ག་ཟེར་བའི་གི་དོན་ཚན་གྱི་ཐོག་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་དེ་སྦེ་ཕུལ་ནི་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་སྦེ་ཕུལཝ་ད་ལུ་ཅིག་ཏེ་ང་བཅས་ར་མི་དམངས་ལས་རིམ་གཟིགས་མི་ཡོངས་ལུ་ཞུ་དགོཔ་ཅིག་འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་རེས་དེ་བཟུམ་མའི་གི་ལས་རིམ་ཕུལ་འབདཝ་ད་ལུ་ད་གཞུང་སྐྱོང་དང་ལྡོག་ཕྱོགས་གཉིས་ཀྱི་བར་ན་ལུ་ཏེ་དེ་བཟུམ་གྱི་སྟབས་བདེཝ་མ་བདེཝ་བཟོ་ནི་གི་དོན་ལས་དམིགས་གཏད་འདི་རྩ་དང་པོ་ལས་ར་མེན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་མ་གཞི་གིས་ད་རྩོད་བསྡུར་གྱི་སྐབས་ལུ་དགག་བཞག་དང་ཚད་མཉམ་གྱི་ཐད་ཁར་ལུ་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ལྡོག་ཕྱོགས་འབད་རུང་གཞུང་སྐྱོང་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་རུང་འདྲ་ཏེ་ཧེ་མ་གི་གཞུང་གི་ལུ་ཏེ་ད་རེས་ཀྱི་གཞུང་གི་ལུ་ཟེར་ལོ་རྒྱུས་འདྲ་མིན་འདྲ་དུམ་གྲ་རེ་ཐོན་འོང་ལགས། དེ་ཡང་ཏེ་ཁོང་ར་གི་དགག་བཞག་གི་ཚད་མཉམ་གྱི་ཐོག་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་ལམ་ལུགས་དང་འབད་རུང་འདྲ་ཏེ་སྒྲིག་གཞི་ལམ་ལུགས་ཚུ་ག་ཅི་ར་འབད་རུང་སྲིད་བྱུས་ལམ་ལུགས་ཚུ་ག་ཅི་ར་འབད་རུང་ལེགས་ཤོམ་བཟོ་ཐབས་ལུ་དམིགས་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་དགག་བཞག་གི་ཚད་མཉམ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་དེ་བཟུམ་བྱུང་དུམ་གྲ་རེ་བྱུང་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་འབདཝ་ད་དམིགས་གཏད་གཙོ་བོ་ཅིག་འདི་ད་ང་བཅས་ར་གི་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་མི་དམངས་ཀྱི་བུ་ལོན་གྱི་གནས་ཚད་འདི་ག་དེ་སྦེ་ཡོད་ག་མ་འོངས་པའི་ནང་ལུ་འདི་ཏེ་མར་ཕབ་འབད་དེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ཐབས་ཤེས་ག་དེ་སྦེ་བཏོན་ནི་ཨིན་ན་ཟེར་ཏེ་ག་དེམ་ཅིག་སྦེ་ཏེ་ཡར་སེང་འགྱོ་བཞིན་དུ་དེ་འབད་བ་ཅིན་མ་འོངས་པའི་ནང་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་མི་སེར་ རེ་རེ་བཞིན་དུ་ལུ་ཏེ་སྟབས་བདེཝ་མ་བདེཝ་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་འབྱུང་ག་ཡང་ཏེ་ག་ར་གིས་མཁྱེན་དགོཔ་ཁག་ཆེཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་དོན་ཚན་འདི་གི་ཐོག་ལུ་ཕུལ་ནི་ཨིན་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་འདི་གི་དོན་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཞུ་བ་འབད་བཞིན་དུ་ཏེ་ག་བྱོན་ནི་གི་ཟེར་བ་ཅིན་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ངེའི་བློན་པོ་ལྷ་སྐྱིད་རྡོ་རྗེ་ནཱ་བྱོན་ནི་གི་སྦེ་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་དེ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཏེ་ལྡོག་ཕྱོགས་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལུ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ཆེ་བསྟོད་ལྗོན་ཀུན་འཐུས་མི་ཏེ་རྡོ་རྗེ་དབང་འདུས་ནཱ་བྱོན་ནི་གི་སྦེ་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ན་ནི་གི་ཏེ་དོན་ཚན་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་མ་པ་ནཱ་བུ་གིས་མ་མཁྱེནམ་དང་མ་གཟིགསཔ་ཅིག་མེད། ཏེ་ཁྲོམ་ཁ་ལས་ཕར་འགྱོ་དོ་རུང་མི་འདི་ཚུ་གིས་ལོ་རྒྱུས་འདི་ཚུ་ཡང་དེ་གི་སྐོར་ལས་མས། ཏེ་ང་བཅས་ར་མི་སྡེ་བརྡ་བརྒྱུད་ཚུ་ནང་ལུ་འབད་རུང་གནམ་མེད་ས་མེད་དར་ཁྱབ་འགྱོ་སྟེ་ཡོདཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ཁ་གསལ་དགོཔ་འདི་ཁག་ཆེ་བའི་གནད་དོན་འདི་སྦེ་ཞུ་ཡི། ཏེ་དེ་ནང་མི་འདི་ལུ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུ་ནི་ལགས། ད་དང་པ་དང་པ་འདི་ར་ད་ང་བཅས་ར་མི་སེར་མང་ཤོས་ཅིག་གིས་ར་ཕྲང་སྟེ་ར་ཞུ་དགོ་ལགས། ད་མི་དམངས་བུ་ལོན་ཟེར་མི་གི་དོན་ཚན་གོ་དོན་འདི་ར་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་མི་མཁྱེན། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་དང་པ་ར་ད་མི་རྗེ་བློན་པོའི་ཁ་ཐུག་ལས་མི་དམངས་བུ་ལོན་ཟེར་མི་འདི་གོ་བ་ག་ཅི་བཟུམ་ཅིག་ལུ་ལེན་དགོཔ་ཨིན་ན་དང་པ་ཨ་ནི་ཅིག་མདོར་བསྡུས་ཅིག་སྦེ་ལགས། ལགས་སོ། བཀའ་དྲིན་ཆེ་བསོད་ནམས། ད་རེས་ད་ང་བཅས་ར་དང་པ་ར་ང་བཅས་འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་ལུ་ཏེ་ད་རེས་ནཱ་ང་བཅས་ནཱ་ཏེ་མི་དམངས་ཀྱི་གསལ་བསྒྲགས་འབད་ནི་གི་དོན་ལས་ཏེ་ཤོག་སླབ་མི་འདི་ལུ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་བཟུམ་སྦེ་ར་ད་རེས་རྒྱང་མཐོང་ནང་ལུ་གཟིགས་མི་ཡོངས་ལུ་ཏེ་ང་རའི་ཁ་ཐུག་ལས་སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་དང་ཏེ་བྱོན་པ་ལེགས་སོ་ཞུ་ཡི་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས་སོ། ཏེ་མ་པ་ང་བཅས་ར་མི་དམངས་བུ་ལོན་ཟེར་ཏེ་ང་བཅས་ག་ར་གིས་ཧ་གོ་དགོཔ་འདི་ང་བཅས་ར་གི་གཞུང་འདི་ཡང་ད་ང་བཅས་ར་གིས་རང་རྐྱངམ་ཅིག་ལུ་སྒེར་པ་རང་རྐྱངམ་ཅིག་ལུ་གཟིགས་ཏེ་འབད་རུང་ཡང་ད་ང་བཅས་ར་བུ་ལོན་འདི་ལེན་དགོ་པས་ལགས། ང་བཅས་ཡང་ཅིན་ཁྱིམ་ཅིག་རྐྱབ་དགོ་པ་ཅིན་ཏེ་རང་ལས་ཡོད་མི་འདི་རང་ལས་བཏོན། རང་ལས་མེད་མི་འདི་རུང་དངུལ་ཁང་འདི་ཚུ་ལས་བུ་ལོན་ལེན་དགོ་པས་སྨོ་ལགས། མི་དམངས་བུ་ལོན་ཟེར་མི་འདི་ང་བཅས་གཞུང་ཁ་ཐུག་ལས་ང་བཅས་ར་གི་འཆར་གཞི་གི་ལཱ་འདི་ཚུ་འབད་ནི་གི་ད་དེ་ལས་ང་བཅས་ར་ལས་སྡེ་གི་ལས་འགུལ་གྱི་ལཱ་འདི་ཚུ་འབད་ནི་གི་དོན་ལས་ཨ་ནི་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་དངུལ་ཁང་དང་དེ་ལས་ཡང་ཅིན་འབདན་ཏེ་འཛམ་གླིང་ཕྱི་ཁ་ལས་འདི་ཚུ་ཏེ་བུ་ལོན་ལེན་མི་འདི་ལུ་མི་དམངས་བུ་ལོན་ཟེར་ཨ་ནི་སྦེ་སླབ་ཨིན་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་མ་པ་མི་དམངས་བུ་ལོན་ཟེར་མི་འདི། ལགས་སོ། ད་ད་ལྟོ་གི་ད་འཕྲོ་མཐུད་དེ་ད་ལྟོ་བློན་པོ་ནཱ་ར་ཞུ་གེ་ལགས། བློན་པོ་ལུ་ཞུ་ད་གེ། ད་མི་དམངས་བུ་ལོན་གྱི་འདི་ཅིག་ད་མ་པ་མི་དམངས་ཡོངས་ཀྱིས་ད་ཧ་ལམ་ཅིག་ཏེ་མཁྱེན་དོ་འོང་། ད་སྤྱིར་བཏང་ང་བཅས་ར་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་དཔལ་འབྱོར་གོང་འཕེལ་འབད་རུང་འདྲ་ད་གཞི་རྟེན་མཁོ་ཆས་ཀྱི་ཐོན་སྐྱེད་གོང་འཕེལ་འབད་རུང་འདི་གི་དོན་ལུ་གི་ད་ང་བཅས་ར་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལས་ཐོན་ཁུངས་གནམ་མེད་ས་མེད་མེདཔ་ད་ལུ་ཞུ་དགོཔ་ངེས་བདེན་ཨིན་མས། དེ་སྦེ་ཞུཝ་ད་ལུ་ད་ད་རེས་ཀྱི་གནས་ཚད་ནང་འབད་བ་ཅིན་མི་དམངས་ཀྱི་བུ་ལོན་གྱི་གནས་ཚད་འདི་ག་དེམ་ཅིག་གུ་ལུ་ལྷོད་དེ་གི་ཡོད་ག་ཟེར་མི་ཅིག་ཨ་ནི་ཅིག་ ལགས། ལགས་སོ། ལགས་སོ། ང་ཨ་ནི་མི་དམངས་བུ་ལོན་གྱི་ཨ་ནི་ཅིག་ང་ད་ནཱ་ཞུ་གེ་ལགས། ང་ཅིག་འདི་ད་བུ་ལོན་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ང་བཅས་ར་གི་ནཱ་བུ་ལོན་འདི་ག་དེམ་ཅིག་ཡོད་ཟེར་ཅིག་ང་ནཱ་ལུ་ཨ་ནི་ཞུ་གེ། ཏེ་བུ་ལོན་ཟེརཝ་ད་ཡང་སྔོན་མ་སྔོན་མ་ང་བཅས་ར་གི་ཏེ་ད་ལྟོ་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་བུ་ལོན་ཟེརཝ་ད་ང་བཅས་ཅིག་ཧ་གོ་དགོཔ་འདི་ང་བཅས་ར་གི་ གློག་མེ་རྐྱབ་ནི་གི་དོན་ལས་ལེན་པའི་གི་བུ་ལོན་དང་ཏེ་གློག་མེ་མ་ཡིན་པའི་གི་བུ་ལོན་གཉིས་ང་བཅས་ར་གིས་ལགས། འདི་ཏན་ཏན་སྦེ་ཧ་གོ་དགོ་པས་ལགས། ལགས། ད་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་གློག་མེ་མ་ཡིན་པའི་གི་བུ་ལོན་ཟེར་མི་འདི་ད་ང་བཅས་ར་གི་ཏེ་གོང་འཕེལ་གྱི་ལམ་འདི་ཚུ་བཟོ་ནི་སི་ཀུལ་སློབ་གྲྭ་འདི་རྐྱབ་ནི་གི་ལེན་མི་འབདཝ་ལགས། ཨ་ནི་ཚུ་གློག་མེ་མ་ཡིན་པའི་གི་བུ་ལོན། ཏེ་འདི་མེན་ཞིནམ་ལས་ང་བཅས་ར་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ད་ལྟོ་ཏེ་བུ་ལོན་ཁག་ཆེ་ཤོས་ལེན་མི་ཅིག་འདི་ང་བཅས་ར་གློག་མེ་གི་བུ་ལོན་ཨིན་ལགས། ཏེ་གློག་མེ་འདི་ཡང་ང་བཅས་ག་ར་མཁྱེན། ཏེ་གནམ་ལོ་1974ལས་ཚུར་འགོ་ང་བཅས་ར་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་དང་ཏེ་རྒྱ་གར་གཞུང་གི་བར་ན་ཏེ་མཐུན་ལམ་གྱི་ཐོག་ལས་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་གློག་མེ་གི་བུ་ལོན་འདི་གློག་མེ་གི་མཐུན་ལམ་འདི་ཚུ་བཟོ་སྟེ་གིས་སྦེ་གློག་མེ་རྐྱབ་ནི་འགོ་བཙུགས་ཡི་ལགས། ལགས། ཏེ་དང་པ་དང་པ་ར་ང་བཅས་ར་གི་ཏེ་ཆུ་ཁ་གློག་མེ་ལས་འགུལ་འདི་འགོ་བཙུགས། དེ་ལས་ང་བཅས་ཀྱི་ཏ་ལ་གློག་མེ་ལས་འགུལ་འདི་ཚུ་འགོ་བཙུགས། དེ་ལས་ང་བཅས་ཀུ་རི་ཆུ་འདི་ཚུ་འགོ་བཙུགས། དེ་ལས་ང་བཅས་དར་དཀར་ཆུ་ལུ་སྦ་སོ་ཆུ་འདི་ཚུ་ག་ར་བཙུགས་ཚར་ཞིནམ་ལས་ད་ལྟོ་ང་བཅས་ར་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་གློག་མེ་གི་ཏེ་གློག་མེ་གི་མེ་ག་ཝཊ་ཡོད་པའི་1614དེ་ཅིག་ཡོད་པས་ལགས། ལགས། ཨ་ནི་ལུ་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ད་ལྟོ་ང་བཅས་ར་གི་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་ཡོངས་མ་དངུལ་ཁག་ཆེ་ཤོས་ཡོདཔ་ཅིག་བརྒྱ་ཆ་ལས་འབད་བ་ཅིན་ཡོདཔ་ཅིག་བརྒྱ་ཆ་ཁལ་ལྷགཔ་ད་ཨ་ནི་ལས་ར་འོང་མི་ལགས། ང་བཅས་ཇི་ཌི་པི་འབད་རུང་ཡོདཔ་ཅིག་ཏེ་ཇི་ཌི་པི་15 16པར་སེནཊ་དེ་ཅིག་ང་བཅས་ནང་འཁོད་ཐོན་སྐྱེད་ཡོངས་འབོར་འདི་ཨ་ནི་འོང་པས་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས། དེ་འབད་ནི་འདི་གིས་ད་ལྟོ་ང་བཅས་ར་གི་ཏེ་གཞུང་གིས་གནམ་ལོ་2013ལས་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ཀྱི་བར་ན་ལུ་ཏེ་གློག་མེ་མ་ཡིན་པའི་གི་བུ་ལོན་འདི་ཏེ་སྔོན་མ་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་གི་གཞུང་གིས་རྩིས་ལེན་པའི་སྐབས་ལུ་གློག་མེ་མ་ཡིན་པའི་གི་བུ་ལོན་འདི་ཡོདཔ་ཅིག་ཐེར་འབུམ་40ལྷགཔ་ཅིག་སྡོད་ནུག་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ཁ་ཙ་དང་ཞག་དབྱིན་ཟླ་གསུམ་པ་ཚུན་ཚོད་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་གློག་མེ་མ་ཡིན་པའི་གི་བུ་ལོན་འདི་ཐེར་འབུམ་40ལས་ད་ཡོདཔ་ཅིག་ཐེར་འབུམ་34ལགས། ཨ་ནེམ་ཅིག་ཡོད་ལགས། ཏེ་བསྡོམས་ཀྱིས་འབད་བ་ཅིན་ད་ལྟོ་གློག་མེ་མ་ཡིན་པའི་གི་བུ་ལོན་འདི་ཡོདཔ་ཅིག་ཐེར་འབུམ་དྲུག་དང་ཕྱེད་ཀ་དེ་ཅིག་མར་བབས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། བརྒྱ་ཆ་ལས་འབད་བ་ཅིན་ཡོདཔ་ཅིག་བརྒྱ་ཆ་16་དེ་ཅིག་བབས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ད་གློག་མེ་གི་བུ་ལོན་ཨིན་པ་ཅིན་འདི་ཏེ་ང་དེ་ཅིག་ཞུ་ཡི། ད་གློག་མེ་གི་བུ་ལོན་འདི་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ང་བཅས་ར་གི་སྤུ་ན་གཙང་ཆུ་གློག་མེ་ལས་འགུལ་འདི་2008་ལུ་འགོ་བཙུགས་ནུག། སྤུ་ན་གཙང་ཆུ་གློག་མེ་ལས་འགུལ་གཉིས་པ་འདི་2010་ལུ་འགོ་བཙུགས་ནུག། དེ་བཟུམ་སྦེ་ར་ང་བཅས་མང་སྡེ་ཆུ་གློག་མེ་ལས་འགུལ་2013་ལུ་འགོ་བཙུགས་ཡི་ལགས། ཨ་ནི་རྐྱབ་ཞིནམ་ལས་ད་ལྟོ་ཏེ་ལོ་བཞི་ད་ལྟོ་ང་བཅས་གཞུང་གིས་ལེན་ཚར་བའི་སྐབས་ལུ་ཏེ་གློག་མེ་ཨ་ནི་གང་ལུ་རྐྱབ་སྦེ་ལཱ་འདི་ཚུ་གནམ་མེད་ས་མེད་མ་འགྱོ་བས་ལགས། ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་སྔོན་མ་འབད་བ་ཅིན་འདི་གློག་མེ་མ་ཡིན་པའི་བུ་ལོན་2008་ལུ་ཡོདཔ་ཅིག་བསྡོམས་ཀྱིས་ཡོདཔ་ཅིག་ཐེར་འབུམ་33་དེ་ཅིག་སྡོད་ནུག་ལགས། ཏེ་ཤུལ་མ་ཨ་ནི་ཚར་བའི་སྐབས་ལུ་ཡོདཔ་ཅིག་ཐེར་འབུམ་100་ལྷགཔ་ཅིག་ཡར་སོང་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ལྟོ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་གློག་མེ་གི་བུ་ལོན་འདི་ཡོདཔ་ཅིག་ཐེར་འབུམ་123་དེ་ཅིག་ཡར་སོང་ནུག་ལགས། ཏེ་འདི་གང་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་གློག་མེ་གི་བུ་ལོན་འདི་ཡར་སེང་ཡར་འགྱོ་མི་འདི་ཡང་དེ་ཅིག་ང་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ད་ང་བཅས་ར་སྤུ་ན་གཙང་ཆུ་གློག་མེ་ལས་འགུལ་འདི་འགོ་བཙུགས། སྤུ་ན་གཙང་ཆུ་གློག་མེ་གཉིས་པ་འདི་འགོ་བཙུགས། དེ་ལས་དེ་བཟུམ་སྦེ་ར་མང་སྡེ་ཆུ་འདི་ཡོདཔ་ཅིག་སྔོན་མ་ཨ་ནི་ཡོདཔ་ཅིག་ཐེར་འབུམ་40་དེ་ཅིག་གི་པྲོ་ཇེཀཊ་ཨིན་ལགས། པྲོ་ཇེཀཊ་ཨིནམ་ད་ལུ་ཏེ་ཨ་ནི་རྐྱབ་པའི་སྐབས་ལུ་ཡོདཔ་ཅིག་ཐེར་འབུམ་ལྔ་བ་ཟད་སོང་མ་བཏང་པས། ད་ལྟོ་ཡོདཔ་ཅིག་ད་སང་ཕོད་ང་བཅས་ར་དབྱིན་ཟླ་གསུམ་པ་བཞི་པ་ཨ་ནེམ་ཅིག་ཁར་ལུ་ང་བཅས་ཀྱི་གློག་མེ་ལས་འགུལ་མང་སྡེ་ཆུ་གློག་མེ་ལས་འགུལ་འདི་ད་ང་བཅས་ཀོ་མི་ཤཱན་འབདཝ་ཨིན་ལགས། ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་གློག་མེ་གི་བུ་ལོན་འདི་ཡོདཔ་ཅིག་ཏེ་ཐེར་འབུམ་123་དེ་ཅིག་ཡར་སོང་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ལོག་སྟེ་ར་ཞུ་བ་ཅིན་ཏེ་གློག་མེ་མ་ཡིན་པའི་གི་བུ་ལོན་འདི་ཏེ་ཡོདཔ་ཅིག་ཐེར་འབུམ་དྲུག་དང་ཕྱེད་ཀ་དེ་ཅིག་ང་བཅས་མར་བབས་ཟེར། བརྒྱ་ཆ་ལས་འབད་བ་ཅིན་བརྒྱ་ཆ་16་དེ་ཅིག་བབས་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་གློག་མེ་གི་བུ་ལོན་འདི་ད་ཡར་སེང་ཡར་འགྱོ་དགོ་མི་འདི་ཡང་ད་ལྟོ་ང་བཅས་ར་གི་ནཱ་གློག་མེ་གི་ལས་འགུལ་གསུམ་རྐྱབ་པའི་སྒང་ཨིན། རྐྱབ་པའི་སྒང་མ་ཚད་ད་ཡོདཔ་ཅིག་ལ་ལུ་ཅིག་བཟོ་ནི་ཡང་འབད་དོ། དེ་བཟུམ་སྦེ་ར་ད་རུང་ང་བཅས་གློག་མེ་གཉིས་ང་བཅས་ཁོ་ལོང་ཆུ་དང་ནི་ཀ་ཆུ་འགོ་བཙུགས་ཡི་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་འབད་ནི་འདི་གིས་གློག་མེ་གི་བུ་ལོན་འདི་ཡར་སེང་གློག་མེ་མ་ཡིན་པའི་གི་བུ་ལོན་འདི་མར་བབས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས། ད་ཆེ་བསྟོད་ཅན་གྱི་འཐུས་མི་ཁ་ཐུག་ལས་ལགས། ད་སྤྱིར་བཏང་ནཱ་ལུ་ཡང་ད་གོ་སྐབས་ནཱ་མི་རྗེ་བློན་པོ་ལུ་ཕུལ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་སྤྱིར་བཏང་ནཱ་གི་ད་མི་མང་བུ་ལོན་གྱི་འདི་ནང་ལུ་འགོ་འདྲེན་འདི་ཚུ་དང་འཁྲིལ་ཏེ་གིས་སྦེ་ད་ད་རེས་ཀྱི་གནས་ཚད་ཀྱི་མི་མང་བུ་ལོན་གྱི་གནས་ཚད་ལུ་ད་དེ་སྦེ་མཇལ་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ཐུགས་བཞེད་ག་དེ་སྦེ་གནང་དོ་ག་ཟེར་མི་ད་ལྟོ་སྤྱིར་བཏང་ཅིག་ལགས་དང་པ་ ར། ལགས། བཀའ་དྲིན་ཆེ་སློབ་དཔོན་བསམ་ཐབས་ཀྱིས། དེ་བཟུམ་སྦེ་རྒྱང་མཐོང་གཟིགས་མི་དང་རྒྱང་བསྒྲགས་གཟིགས་མི་ག་ར་ལུ་ཡང་ཕྱི་རུ་བདེ་ལེགས་དང་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་དང་པ་ར་ད་མི་མང་བུ་ལོན་ཟེར་མི་འདི་ག་ཅི་ལུ་དགོ་སྨོ་ཟེར་ཞུ་བ་ཅིན་ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་གི་སྒེར་གྱི་མི་གིས་འབད་བ་ཅིན་དངུལ་ཁང་ལས་བུ་ལོན་ལེན་ནི་འདུག་པ་ལགས། ཨ་ནི་འདི་ཡང་སྒེར་གྱི་བུ་ལོན་མས་པ། ད་དེ་བཟུམ་སྦེ་ང་བཅས་ཚོང་ལས་འཐབ་མི་ལས་འཛིན་ད་སྒེར་གྱི་ལས་འཛིན་འབད་རུང་འདྲ་གཞུང་གི་ལས་འཛིན་འབད་དེ་འབད་རུང་འདྲ་ཏེ་ཁོང་གིས་ཡང་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་བུ་ལོན་ལེན་ནི་འདུག་པ་ལགས། ད་ཨ་ནི་འདི་ཏེ་དེ་རུ་ཨ་ནཱ་ལས་ད་ང་བཅས་ཀྱི་སྒེར་གྱི་བུ་ལོན་ད་ལས་འཛིན་གྱི་བུ་ལོན་འབད་བ་ཅིན་ལ་ལུ་ཅིག་གཞུང་གིས་ར་འོང་ལགས། ད་མི་མང་གི་བུ་ལོན་ཟེར་མི་འདི་ངོ་མ་འདི་ག་ཅི་ལུ་དགོ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་མི་མང་གི་མཐུན་རྐྱེན་ད་ལམ་གློག་མེ་བརྒྱུད་འཕྲིན་འཐུང་ཆུ་ཏེ་ག་ཅི་ར་འབད་དེ་འབད་རུང་མི་མང་ལུ་མཁོ་ཆེ་བའི་གི་མཐུན་རྐྱེན་སྒྲུབ་ནི་གི་དོན་ལས་ཏེ་བུ་ལོན་ལེན་མི་འདི་ལུ་མི་མང་གི་བུ་ལོན་ཟེར། ད་འདི་བཏབ་ནི་འདི་ཡང་ག་ཏེ་ལས་བཏབ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་སྤྱི་བསྡུས་ཀྱི་མ་དངུལ་ཟེར་ཀོན་སོ་ལི་ཌེ་ཊེཌ་ཕཱནཌསི་ལགས་མས་པ། ད་ཨ་ནཱ་ལས་ར་བཏབ་དགོ་པ་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ཨ་ནི་གི་སྤྱི་བསྡུས་ཀྱི་མ་དངུལ་ཏི་རུ་འདི་ག་གིས་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་མི་མང་གི་ཏི་རུ་ཨིན་ལགས། ད་བཏབ་ཡང་ཨ་ནཱ་ལས་བཏབ་དགོ་ལགས། ཨ་ནཱ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱི་ད་མི་མང་བུ་ལོན་གྱི་ཚ་གྱང་ལང་དགོ་མི་འདི་ཡང་དེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ང་བཅས་ཀྱི་ད་འདི་ལེན་མི་འདི་གི་ཁེ་སང་བ་ཏེ་ཕར་ནངས་པ་གནངས་ཚེ་མི་སེར་གྱི་ཏི་རུ་ལས་ཕར་ལོག་བཏབ་དགོ་མི་འདི་ཏེ་མང་སུ་ཏེ་ཡོད་ག་མེད་ག་ཁེ་ཕན་འདི་གཟིགས་དགོ་པ་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་ད་མི་མང་གི་བུ་ལོན་འདི་གུ་ཚ་གྱང་ལང་དགོ་མི་འདི་ར་ངོ་མ་ཅིག་འདི་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ད་ལྟོ་བུ་ལོན་གྱི་གནས་སྟངས་ཀྱི་ཐད་ཁར་ཡོདཔ་ད་ལུ་ད་ལྟོ་ནཱ་སློབ་དཔོན་བསམ་ཐབས་ཀྱིས་གསུང་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཨིན། ཏེ་ག་ར་གིས་མཁྱེན་ས་ཨིན་ལགས། ད་ལྡོག་ཕྱོགས་དང་གཞུང་སྐྱོང་གི་བར་ན་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་སོ་ནུབ་བྱུང་སྟེ་ཡོད་ནི་འདི་ད་འདི་ཟུར་ཁར་བཞག་ཞིནམ་ལས་ལགས། ཏེ་ཨིན་མི་འདི་ཨིན་མེན་མི་འདི་མེན་གྱི་ལོ་རྒྱུས་འདི་སླབ་པ་ཅིན་ལགས། ད་ལྟོ་གི་གནས་སྟངས་འདི་ག་དེ་སྦེ་ཡོདཔ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་སྔོན་མ་འཆར་གཞི་དགུ་པ་མཇུག་བསྡུཝ་ད་ལུ་གཞུང་བཙག་འཐུ་ལས་གྲུབ་པའི་གི་གཞུང་འགོ་མ་བཙུགས་པའི་གི་ཧེ་མ་ལུ་ལགས། མི་མང་བུ་ལོན་འདི་ཡོངས་བསྡོམས་ག་དེམ་ཅིག་གི་འདུག་ཟེར་བ་ཅིན་ཐེར་འབུམ་33་ཨིན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་ལས་གཞུང་དང་པ་མཇུག་བསྡུཝ་ད་ལུ་ཏེ་འཆར་གཞི་བཅུ་པ་མཇུག་བསྡུཝ་ད་ལུ་མི་མང་བུ་ལོན་འདི་ཡོངས་བསྡོམས་ཀྱིས་ག་དེམ་ཅིག་ལྷོད་སོ་ནུག་ཟེར་བ་ཅིན་ཐེར་འབུམ་101་ལགས། ལྷོད་སོ་ནུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཐེབས་ག་དེམ་ཅིག་ལོ་ལྔ་གི་ནང་འཁོད་ལུ་གཞུང་དང་པ་གི་དེ་སྒང་ལས་ཏེ་འབྲུག་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་གི་གཞུང་ཨིན་མས་ལགས། ཐེབས་ག་དེམ་ཅིག་ལེན་ནུག་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་ལོ་ལྔ་གི་ནང་འཁོད་ལུ་ཏེ་ཐེར་འབུམ་68་ཨིན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ད་རིས་འཆར་གཞི་11་པ་ད་འགོ་བཙུགས་ཞིནམ་ལས་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ཀྱི་བར་ན་ལུ་གཞུང་གསརཔ་གིས་ཏེ་ད་ག་དེམ་ཅིག་ཐེབས་ལེན་ནུག་ག་ཟེར་བ་ཅིན་ཡོངས་བསྡོམས་ག་དེམ་ཅིག་ལྷོད་སོ་ནུག་ག་ཟེར་བ་ཅིན་ཐེར་འབུམ་167་དེ་ཅིག་ལྷོད་སོ་ནུག་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཐེབས་འདི་ག་དེམ་ཅིག་ལེན་ནུག་ག་ཟེར་བ་ཅིན་ཐེར་འབུམ་66། ཏེ་ད་ལྟོ་ལོ་ཕྱེད་དང་བཞི་གི་ནང་འཁོད་ལུ་ལགས། ཨ་ནེམ་ཅིག་ཨིན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ད་རིས་འཆར་ལོ་2017་དང་18་ཀྱི་ཏེ་འཆར་དངུལ་འདི་ད་རིས་གཞུང་གི་འཆར་དངུལ་མཇུག་འབདཝ་ད་པ་ལགས། ད་ཨ་ནི་འདི་ཕུལཝ་ད་ལུ་ད་ད་རིས་ཀྱི་གཞུང་གི་ད་དམངས་གཙོ་ཚོགས་པ་གི་གཞུང་འབད་རུང་འདྲ། ད་རིས་གཞུང་བཙག་འཐུ་ལས་གྲུབ་པའི་གཞུང་གཉིས་པ་འབད་རུང་འདྲ། ཨ་ནི་གི་དུས་མཇུག་བསྡུ་ཚུན་ཚོད་ནང་ལུ་བུ་ལོན་འདི་ག་དེམ་ཅིག་ལེན་ནི་ཨིན་ན་ག་ར་འདི་རྩིས་ཁྲ་ཕབ་ཚར་ནུག་པ་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ག་དེམ་ཅིག་ཁོང་གིས་ལེན་ནི་མས་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་མཇུག་བསྡུཝ་ད་ལུ་ཁོང་མཇུག་བསྡུཝ་ད་ལུ་ད་རིས་གཞུང་གཉིས་པ་མཇུག་བསྡུཝ་ད་ལུ་བུ་ལོན་ཡོངས་བསྡོམས་ག་དེམ་ཅིག་ལྷོད་དེ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ས་ཡ་226ཨིན་པས་ལགས། 26། དེ་ནང་ལུ་ཁ་གསལ་སྦེ་ཞུ་བ་ཅིན་ནང་འཁོད་ཀྱི་བུ་ལོན་ཐེར་འབུམ་47། དེ་ལས་ཕྱི་ཁ་གི་བུ་ལོན་འདི་ཐེར་འབུམ་178 བདུན་དགུ་དེ་ཅིག་མས་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་རིས་ཧེ་མ་འབྲུག་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་གིས་ལོ་ལྔ་གི་ནང་འཁོད་ལུ་ཡར་སེང་ཐེབས་ག་དེམ་ཅིག་ཡར་སོ་ནུག་ག་ཟེར་བ་ཅིན་ཐེར་འབུམ་68། ད་རིས་དམངས་གཙོ་ཚོགས་པ་གིས་ལོ་ལྔ་གི་རིང་ལུ་ཐེབས་ག་དེམ་ཅིག་འགྱོ་ནི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཐེབས་ལགས། ཁོང་གིས་ག་དེམ་ཅིག་ལེན་ནི་མས་ཟེར་བ་ཅིན་ས་ཡ་ཐེར་འབུམ་125། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ལོ་ལྔ་ལེན་མི་བ་ཁོང་གི་ལོག་ཐབས་ཡོདཔ་ཅིག་ལོག་ཐབས་ར་འགྱོ་ནི་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། 68དང་125མས་པ་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ཨ་ནི་འདི་ནཱ་དངུལ་རྩིས་ལྷན་ཁག་གི་རྩིས་ཁྲ་ནང་ལས་ཨིན་ལགས། ཨ་ནཱ་ལས། ད་འཆར་དངུལ་གྱི་རྩིས་ཁྲ་ནང་ལས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་ད་68ལས་ང་བཅས་ཀྱིས་ལོ་ལྔ་ནང་ལུ་ཐེར་འབུམ་68ཐེབས་ལེན་ནུག་པ། ད་ཁོང་གིས་125ལེན་ནི་མས་པ་ལགས་ཐེབས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་མི་མང་གིས་མཁྱེན་ས་ཨིན་པས། ག་དེམ་ཅིག་ཐེབས་ལེན་མི་ཨིན་ན། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་ད་ང་བཅས་ར་ཕྲང་སྟེ་རྩོད་དེ་ཞུ་དགོ་པས་ལགས། ཧེ་མ་དམངས་གཙོ་ཚོགས་པ་གིས་ཏེ་ག་དེ་སྦེ་གསུངས་ཡི་ཟེར་བ་ཅིན་ད་བུ་ལོན་འདི་ཚད་ལས་བརྒལ་ཏེ་ཏེ་སྦེ་ཚད་ལས་བརྒལ་ནི་ད་བརྒལ་ནི་མས་ཟེར་གསུངས་ཡི། ཏེ་ཏེ་བརྒལ་སི་སི་ར་གསུངས་ཡི་པ་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ཁོང་གིས་བུ་ལོན་འདི་གཟིམ་ནི་འདྲས་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་བ་ལོག་ཐབས་ཀྱིས་ཁོང་གིས་ལེན་ནི་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཨ་ནི་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ག་ར་གིས་མཁྱེན་དགོཔ་འདི་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་འདི་ནང་ལུ་ལགས། ད་རྩོད་དེ་ཞུ་དགོ་པས་ལགས། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ཨ་ནི་བུ་ལོན་འདི་མང་ཤོས་འདི་ག་ཏེ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་འདི་ད་གློག་མེ་འཕྲུལ་ཁང་ནང་ར་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། འདི་ཨིན་ནི་འདི། དེ་འབདཝ་ད་ང་བཅས་ཀྱི་སྐབས་ལུ་ལེན་མི་འདི་ཡང་མང་ཤོས་གློག་མེ་འཕྲུལ་ཁང་གི་དོན་ལས་ར་ཨིན། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ཧེ་མ་གི་ལོ་རྒྱུས་འདི་ཚུ་འདི་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཕར་དང་ཚུར་འགྱུར་བའི་སྒང་ལས་འདི་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་བུ་ལོན་ཚད་ལས་བརྒལ་དོ་བཟུམ། དེ་ལས་ཏེ་བུ་ལོན་འདི་འབྱུང་ཁུངས་མེད་པའི་གི་བུ་ལོན་ཡོད་ན་མེད་པའི་བུ་ལོན་ལེན་དོ་བཟུམ་གྱི་ཨ་ནི་སྦེ་ཚོར་སྣང་ཡར་སོ་ཡི། ཏེ་ད་རིས་དང་ཧེ་མ་གི་ཁྱད་པར་འདི་ཏེ་བུ་ལོན་གྱི་ཁྱད་པར་ག་ནི་ཡང་གནམ་མེད་ས་མེད་སྦོམ་མེད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ད་རིས་འབོར་ཚད་ཀྱི་ཐད་ཁར་ལུ་བུ་ལོན་གྱི་ཐད་ཁར་ལས་འདི་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་ཏེ་ལོག་ཐབས་ཀྱིས་ད་རིས་ལྷག་སོ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི། ལགས། ཆེ་མཐོང་ཅིག་ཐིམ་ད་འཕྲོ་མཐུད་ནཱ་ར་ཞུ་ད་གེ་ལགས། ང་བཅས་ད་ཅི་ཚང་ད་ར་ཞུ་དགོ། ད་ང་བཅས་ར་སྐབས་དུས་ཅན་གྱི་རྒྱལ་ཁབ་གོང་འཕེལ་འགྱོ་བའི་སྒང་གི་རྒྱལ་ཁབ་ཅིག་འབདཝ་ད་ལུ་ནང་འཁོད་ཀྱི་ཐོན་སྐྱེད་ཡོང་འབབ་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཅིག་མེད། ཕྱིར་ཚོང་འཐབ་ནི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཅིག་མེདཔ་འབདཝ་ད་ལུ་ད་འོང་འབབ་ནང་ན་ལས་མེད་ཅིག་མེད། ཕྱི་ཁ་ལས་ལེན་དགོཔ་འདི་ངེས་ཏིག་ཨིན་མས་ལགས། ད་ངེས་ཏིག་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ང་བཅས་ར་གི་དགོཔ་འདི་མི་སེར་ཚུ་ལུ་མཐུན་རྐྱེན་འདི་ཚུ་གོང་འཕེལ་བཏང་ར་བཏང་དགོ་པས། གཞི་རྟེན་མཁོ་ཆས་ཚུ་གོང་འཕེལ་བཏང་དགོ་པས། དེ་དང་འབྲེལ་ཏེ་གིས་སྦེ་ད་བུ་ལོན་འདི་ལེན་ར་ལེན་དགོ་པས། ད་ལེནམ་ད་ལུ་ད་ག་ར་གི་དམིགས་གཏད་འདི་ལྡོག་ཕྱོགས་འབད་རུང་གཞུང་ཕྱོགས་འབད་རུང་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་འབད་རུང་སྤྱིར་བཏང་གཞུང་ནང་ཕྱག་ཞུ་མི་གིས་འབད་རུང་ག་ར་སྨོ། ང་བཅས་ར་རྒྱལ་ཁབ་དང་མི་སེར་གྱི་དམིགས་གཏད་འདི་ར་འོང་ལགས། ག་ར་ཕྱག་ཞུ་ནི། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ག་ཅི་སྦེ་ད་ནཱ་བུ་གིས་ཧེ་མ་ང་བཅས་ཀྱི་སྒང་ལུ་དེ་ཅིག་མ་ལེན་ད་རེས་ཀྱི་ལོག་ཐབས་འགྱོ་ནི་མས་ཟེར་སྦེ་ཐུགས་བཞེད་གནང་དགོཔ་འདི་ག་ཅི་སྨོ་ལགས། དེ་ལགས་ད་གོང་འཕེལ་བཏང་དགོ་པ་ཅིན་ལེན་ར་ལེན་དགོ་པས། དེ་ནང་འཁོད་ནང་ མིན་འདུག་དེ་ལགས། ད་ང་གིས་ད་ལྟོ་ཞུ་དགོ་མི་འདི་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ལེན་མི་འདི་ཚུ་ཡང་ག་ར་འོས་འབབ་ཡོད་པའི་གི་བུ་ལོན་ལེན་ལེནམ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ལེན་མི་འདི་འོས་འབབ་མེད་པའི་གི་བུ་ལོན་ལེན་དོ་བཟུམ་གྱི་ཚོར་སྣང་བྱིན་ཡི་པ་ལགས། ཨིནམ་ཨ་ནི་ལགས། ཏེ་ད་ལྟོ་ཏེ་དམངས་གཙོ་ཚོགས་པ་གིས་ང་བཅས་བ་ལྷག་སྟེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ལོག་ཐབས་སྦེ་ལེནམ་མས་ལགས། ཏེ་ཐེར་འབུམ་ང་བཅས་ཀྱི་68མས། ཁོང་གིས་ཏེ་ལོ་ལྔ་ལུ་ཐེར་འབུམ་125དེ་ཅིག་ལེན་ནི་མས་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་འདི་འདི་ཏེ་ཁྱད་པར་ག་ཅི་ཨིན་ན་ག་ར་གིས་གཟིགས་ཚར་མི་སྨོ་ལགས། དེ་འབདཝ་ད་ཁོང་གིས་ག་ཅི་གི་དོན་ལས་ལེནམ་སྨོ་མང་ཤོས་ར་གློག་མེ་འཕྲུལ་ཁང་གི་ཨིན་ལགས། འོས་འབབ་མེད་པའི་གི་བུ་ལོན་མེན་པ་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་ང་བཅས་ཀྱིས་ལོག་སྟེ་མི་མང་ལུ་ལོག་སླབ་ད་ལུ་ཨིན་མི་འདི་ཨིན་མེན་མི་འདི་མེནམ་འདི་ཞུ་དགོཔ་འདི་ཁག་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ཡི་ལགས། ད་ཁོང་གིས་བུ་ལོན་ལེན་མི་འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་ལེན་ནི་མི་འོང་ཟེར་ཞུཝ་མེན་པ་ལགས། གློག་མེ་འཕྲུལ་ཁང་ད་ལྟོ་ང་ཡོད་མི་འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་ག་ར་ང་བཅས་ཀྱིས་འགོ་བཙུགས་བཙུགསཔ་ཨིན། ཏེ་ད་རིས་འཕྲོ་མཐུད་སྦེ་ཁོང་གིས་ཕྱག་ལཱ་གནང་དགོ་པས། ཏེ་བུ་ལོན་ལེན་ནི་གི་གློག་མེ་འཕྲུལ་ཁང་འདི་ཚུ་གི་དོན་ལས་བུ་ལོན་ལེན་ནི་འདི་ཡང་གན་རྒྱ་འདི་ཚུ་ མང་ཤོས་ར་ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་སེམས་ཐག་བཅད་བཞག་བཞགཔ་མས་པ་ལགས། ཏེ་གློག་མེ་འཕྲུལ་ཁང་འདི་ཚུ་འགྲུབ་དགོ་པ་ཅིན་ཏེ་འདི་བུ་ལོན་འདི་འཕྲོ་མཐུད་དེ་ལེན་ར་ལེན་དགོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས་སོ། མི་ཤེས་ལྷུན་པོ་ཁ་ཐུག་ལས་རེ་བ་རེ་ལགས། ད་ཅི་ད་ཆེ་བསྟོད་ཅན་གྱི་འཐུས་མི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་བ་ཅིན་མ་གཞི་གིས་ད་ཅི་ང་མི་མང་ལུ་ཞུ་ཡི་ལགས། ད་ཧེ་མ་གི་གཞུང་ལུ་ད་རེས་ཀྱི་གཞུང་ཟེར་དུམ་གྲ་འདི་ཏེ་ཐོན་འོང་ལགས། ཐོན་སྲིད་ལགས། འདི་ག་ར་གིས་ངོས་ལེན་གནང་དགོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཧེ་མ་ཏེ་བཀིལ་བྲལ་འབད་རུང་ད་ཏེ་དེ་སྒང་ལྡོག་ཕྱོགས་སྦེ་ཕྱག་ཞུ་གི་ག་ད་རེས་ཀྱི་གཞུང་འདི་ད་མ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཚད་ལས་བརྒལ་ཏེ་གིས་འབད་བའི་གི་ཏེ་མི་སེར་ལུ་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་གོ་བ་ད་ལོག་སྤྲོད་དོ་བཟུམ་ཅིག། ད་རེས་རང་དེ་ཁར་ལུ་ས་གོ་འདི་ནང་ལུ་ངོ་མ་སྦེ་ཏེ་ཕྱག་ཞུ་སྡོད་པའི་སྐབས་ལུ་ཏེ་འདི་དངོས་སུ་སྦེ་སྒྲུབ་མ་ཚུགས་པས་འབདཝ་ད་ལུ་ད་འདི་ནང་ལུ་ཨ་ཙི་ཙི་ཏེ་ད་མི་མཐུན་མས་ཟེར་བའི་གི་ཏེ་མི་མང་ལུ་གོ་བ་ད་ལོག་བྱུངམ་མས་ཟེར་མི་མེན་ན། དེ་གི་ཨ་ཙི་ཟེར་གནང་དགོ་ནི་མས་ལགས། ལགས་སོ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། བསོད་ནམས་མ་པ་ང་ར་གིས་འདི་མ་པ་ང་བཅས་ར་གི་ཏེ་བུ་ལོན་ཚད་ལས་བརྒལ་ཏེ་འགྱོཝ་མས་ཟེར་མ་པ་ང་བཅས་ར་གི་ནང་ད་ལྟོ་ཨ་ནི་འདི་ང་བཅས་ཀྱི་ང་བཅས་ཨ་ནི་མི་སེར་དམངས་གཙོའི་ཚོགས་པ་གི་ཨ་ནི་ལགས་སྔོན་མ་གི་ཨ་ནི་མེ་ནི་ཕེསི་ཊོ་ཨིན་ལགས། བཀྲམ་སྤེལ་འབད་བའི་སྐབས་ལུ་ཨ་ནཱ་འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་བུ་ལོན་ཨ་ནི་སྦེ་འགྱོ་དོ། ང་བཅས་ཀྱིས་བུ་ལོན་མ་པ་ར་མི་ལེན་ཟེར་འདི་མིན་འདུག་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འདི་ང་བཅས་སེལ་དགོ་པས། ཏེ་ད་ལྟོ་ང་གིས་ཨ་ནི་གི་ལན་མ་ཕུལ་བའི་སྔོན་མ་ར་ཨ་ནི་སེལ་དགོ་པས་ལགས། ད་ལྟོ་ནཱ་ང་བཅས་ཕམ་བང་གི་ཆེ་བསྟོད་ཅན་གྱི་ འཐུས་མི་གིས་ཏེ་ཨ་ནི་མ་པ་ཁོ་ར་གིས་བཤད་མི་འདི་ཚུ་འདི་སྔོན་མ་ཏེ་འཆར་གཞི་བཅུ་པ་འགོ་བཙུགས་པའི་སྐབས་ལུ་ཏེ་མི་མང་བུ་ལོན་འདི་ཐེར་འབུམ་33ཨིན་ཟེར་མི་འདི་འདི་བདེན་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་འཆར་གཞི་བཅུ་པ་མཇུག་བསྡུ་བའི་སྐབས་ལུ་ཏེ་ཐེར་འབུམ་101དེ་ཅིག་ཡར་སོ་འདི་བདེན་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་དེ་ལས་ཨ་ནི་ལས་ཕར་སྦེ་ཏེ་དེ་ཅིག་ཁོ་ར་གིས་ཏེ་ཡོདཔ་ཅིག་ད་རེས་ང་བཅས་གཞུང་གྲོལ་བའི་སྐབས་ལུ་ཏེ་ཐེར་འབུམ་225འགྱོ་ནི་མས་ཟེར་འདི་མི་བདེན་ཞུ་ནི་ལགས། འདི་ང་ད་ང་ནཱ་ཡོད། ད་ང་བཅས་ར་གི་ཏེ་ཕིསི་ཀཱལ་ཡར་2017དང་18ཀྱི་ཨ་ནཱ་ཚུན་ཚོད་འདི་བསྡོམས་ཀྱིས་ག་དེམ་འགྱོ་ནི་ཟེར་བ་ཅིན་བསྡོམས་ཀྱིས་འདི་མི་མང་གི་བུ་ལོན་འདི་ཐེར་འབུམ་178ཟེར་ཨ་ནི་ཡང་ནཱ་ཨིན་ལགས། ཁོ་གིས་ཉིས་བརྒྱ་ཁལ་གཅིག་དང་ལྔ་ཟེར་མི་འདི་མི་བདེན་ཞུ་ནི་ལགས། འདི་ཨ་ནི་སྦེ་སྲིད་འདི་འབད་རུང་འབད་དེ་འབད་རུང་ཡང་ཏེ་འདི་ཏེ་ང་ར་གིས་འབད་བ་ཅིན་དེ་ཅིག་ཁོ་ར་གིས་68འགྱོ་ཡོད་ལོ། ད་ཨ་ནི་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་178ལས་101འབད་བའི་སྐབས་ལུ་ང་ར་གིས་77ཙམ་ཅིག་ལྷག་འགྱོ་ས་མཐོངམ་མས་ཞུ་ནི་ལགས། འདི་འདི་མ་པ་ཨ་ནི་སེལ་བའི་སྐབས་ཨིན། སེལ་དགོ་པས། ཏེ་དེ་ལས་བཤད་མི་ཅིག་འདི་ཏེ་མ་པ་ད་རུང་ང་ཡང་ད་རུང་ཨ་ནི་སྦེ་མེན་ཟེར་མེན། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ད་འཆར་གཞི་དགུ་པ་ལས་འགོ་བཙུགས་སྦེ་འཆར་གཞི་བཅུ་པ་མཇུག་བསྡུཝ་ད་ལུ་ཏེ་བསྡོམས་ཀྱིས་68འབདཝ་ད་ལུ་བརྒྱ་ཆ་ལས་འབད་བ་ཅིན་བརྒྱ་ཆ་ཡོདཔ་ཅིག་ཏེ་བརྒྱ་ཆ་ལས་ག་དེམ་ཅིག་ཧེང་སྐལ་ཡར་སོང་ཟེར་བ་ཅིན་བརྒྱ་ཆ་ལས་ཡོདཔ་ཅིག་206ཧེང་སྐལ་ཨ་ནི་ཡར་སོང་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ཏེ་དང་ཤ་ཨ་ནི་ཨིན་ཟླ་གསུམ་པ་ཚུན་ཚོད་འབད་བ་ཅིན་ག་དེམ་ཅིག་ཡར་སོང་ཟེར་བ་ཅིན་བརྒྱ་ཆ་ལས་འབད་བ་ཅིན་འདི་བརྒྱ་ཆ་68ཙམ་ཅིག་ད་ཐེབས་ཡར་སོང་ཞུ་ནི་ལགས། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་སྔོན་མ་གི་བེསི་འདི་33འདུག་པ་སྨོ་ལགས། ད་ལྟོ་གི་བེསི་འདི་ཏེ་ཐེར་འབུམ་100འབདཝ་ད་ལུ་བསྡོམས་ཀྱིས་འབད་བ་ཨ་ནི་ང་བརྒྱ་ཆ་ལས་འབད་བ་ཅིན་བརྒྱ་ཆ་68མས་ལགས། དེ་ལས་ཨ་ནི་བཟུམ་ད་རུང་ཡང་དེ་ཅིག་ང་ཞུ་ཡི། ཏེ་གློག་མེ་ང་བཅས་བུ་ལོན་འདི་ཁག་ཆེ་ཤོས་འདི་ར་ཏེ་བུ་ལོན་ལེན་དགོཔ་འདི་ཁག་ཆེ། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་བུ་ལོན་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་གློག་མེ་གི་ལས་འགུལ་བུ་ལོན་འདི་དེ་ཅིག་ནཱ་ཆེ་བསྟོད་ཅན་གྱིས་ཁོ་ར་གིས་ར་ཏེ་དྲང་སྟེ་ཞུ་དེས། ཏེ་ཨ་ནི་འདི་ཁག་ཆེ་བས་ལགས། ཏེ་གློག་མེ་མ་ཡིན་པའི་གི་བུ་ལོན་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཐེར་འབུམ་དྲུག་དང་ཕྱེད་ཀ་འདི་ང་བཅས་འབག་ཡི་ཟེར། ཏེ་དེ་ལས་ཏེ་སྔོན་མ་འབད་བ་ཅིན་འཆར་གཞི་དགུ་པ་བསྡུཝ་ད་ལུ་གློག་མེ་མ་ཡིན་པའི་གི་བུ་ལོན་འདི་ཡོངས་བསྡོམས་ཀྱིས་ཡོདཔ་ཅིག་ཐེར་འབུམ་11འདུག་ལགས། དེ་ལས་གློག་མེ་མ་ཡིན་པའི་གི་བུ་ལོན་འཆར་གཞི་བཅུ་པ་མཇུག་བསྡུཝ་ད་ལུ་བསྡོམས་ཀྱིས་ཡོདཔ་ཅིག་ཐེར་འབུམ་41དེ་ཅིག་ཡར་སོང་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་བསྡོམས་བརྒྱ་ཆ་ལས་ཕར་འབད་བ་ཅིན་ཡོདཔ་ཅིག་བརྒྱ་ཆ་266ཡར་སོང་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་ལས་བལྟ་བ་ཅིན་ཏེ་མ་པ་ང་ཚད་ལས་བརྒལ་ཡི་ཟེར་ང་ཞུཝ་མེན། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་བརྒྱ་ཆ་འདི་ཏེ་གློག་མེ་མ་ཡིན་པའི་གི་བུ་ལོན་གནམ་མེད་ས་མེད་ཡར་ཡར་སོང་ཟེར། ད་ལྟོ་འབད་བ་ཅིན་ཨ་ནི་གློག་མེ་མ་ཡིན་པའི་གི་བུ་ལོན་འདི་བརྒྱ་ཆ་16ཡར་སོང་ཡི་ཟེར། ཏེ་མ་པ་ད་ཅི་དེ་ཅིག་ནཱ་གིས་ཞུ་མི་འདི་ཨ་ནི་སྦེ་ཨ་ནི་ཞུ་དགོ་པས་ལགས། མ་པ་ང་བཅས་ར་གིས་ཏེ་བུ་ལོན་ཨ་ནི་སྦེ་ལེན་པའི་སྐབས་ལུ་ཏེ་བུ་ལོན་འདི་མ་པ་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཏེ་དེ་ཅིག་ནཱ་གིས་མ་པ་དྲང་སྟེ་ར་ཞུ་དེས། ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་ཏེ་ང་བཅས་ར་རྒྱལ་ཁབ་འདི་སྐྱོབས་ཏུ་ཅན་གྱི་རྒྱལ་ཁབ་ཅིག་སྦེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་རྒྱལ་ཁབ་ཡར་རྒྱས་བཏང་དགོ་པ་ཅིན་བུ་ལོན་འདི་ལེན་དགོཔ་ཁག་ཆེ་བས་ཟེར། དེ་ལས་ང་བཅས་ར་ནཱ་ཐོན་ས་ག་ནི་ཡང་མིན་འདུག། ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་ཨིན་རུང་མིན་རུང་ཏེ་གློག་མེ་ཆུ་ལས་བརྟེན་པའི་གི་གློག་མེ་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཨ་ནི་འོས་འབབ་ཡོད་ཟེར། ཏེ་ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ར་མ་པ་ད་ང་བཅས་ར་གི་ཨིན་རུང་འབྲུག་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པའི་སྐབས་ལུ་ཏེ་ཡོདཔ་ཅིག་ཉིག་ཨ་ནི་མེན་པས་ལགས། མ་པ་མ་པ་ང་བཅས་ད་འབྲུག་ཕུན་སུམ་ཚོགས་སྐབས་ལུ་ཨིན་རུང་མི་སེར་དམངས་གཙོ་འབད་དགོཔ་མིན་འདུག་པ་ལགས། ཨ་ནི་གན་རྒྱ་འདི་ཡོདཔ་ཅིག་2006ལུ་ཨིན་ནི་ཨིན་ལགས། འདི་ག་2006ལུ་འབད་རུང་ཡང་ད་ལྟོ་འབྲུག་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་གི་བློན་པོ་དང་བློན་ཆེན་འདི་ཚུ་ཁོང་ནཱ་སྦེ་ཞུ་ཡི། ཨ་ནི་སྐབས་ལུ་2006ནང་ལུ་ར་གན་རྒྱ་སེལ་རྐྱབ་ནུག་ལགས། ཨ་ནི་གི་པྲོ་ཊོ་ཀོལ་སྦེ་ཆིངས་ཡིག་སྦེ་2009ནང་ལུ་ཨ་ནི་བཟོ་ནུག་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་འབད་ནི་འདི་གིས་ཨ་ནི་སྒང་ལུ་ད་ལྟོ་ཏེ་ཁོ་གིས་ཅིག་ཞུ་མི་འདི་ཅིག་མི་བདེན། གློག་མེ་ཁོང་གི་སྐབས་ལུ་ག་ར་འགོ་བཙུགས་ཡི་ཟེར་མི་བདེན་ལགས། མ་པ་ང་བཅས་ག་ར་མཁྱེན་ས་ཨིན། དེ་ཅིག་ང་ཞུ་ཡི། སྤུ་ན་གཙང་ཆུ་ལས་འགུལ་དང་པ་དང་གཉིས་པ་མང་སྡེ་ཆུ་འདི་ཏེ་2008དང་2010འགོ་བཙུགས་ཡི། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཨ་ནི་ཁོ་ལོང་ཆུ་ནམ་འགོ་བཙུགས་ཡི་ཟེར་ཏེ་ཉིག་སྟོང་ཏེ་ང་བཅས་14ཨ་ནི་ཚུ་འགོ་བཙུགས་ཡི། ང་བཅས་ག་ར་མཁྱེན་སྨོ་ལགས། ཉི་ཀ་ཆུ་འདི་ཡང་ཨ་ནི་ཚུ་ཁར་འགོ་བཙུགས་ཡི་ལགས། ཨ་ནི་ད་ལྟོ་གི་ནང་ང་ཕི་གི་ལགས། ད་ལྟོ་གི་ནང་ལུ་ཅིག་ཨ་ནི་ཞུ་ཞུ་ག་ལགས། མི་མང་ལུ་ད་མང་ཤོས་ཅིག་ནཱ་འཐུས་མི་གཉིས་ཀྱིས་ལྟ་མ་ཞུ་གནང་ནི་འོང་ད། མི་མང་ཤོས་ཅིག་མགུ་འཐོམས་མི་འདི་སྤྱི་ཚོགས་ནང་ལུ་ཚོགས་ཁང་ནང་ལུ་གསུང་གྲོས་གནང་རེ་ གནང་ཟེར་ད་གློག་མེ་མ་ཡིན་པ་ད་གློག་མེ་གི་ཏེ་བེ་ལེ་ཟེརཝ་ད་ལུ་ཏེ་ག་ར་མགུ་འཐོམས་ཏེ་གི་ཁོང་གི་སྤྱིར་བཏང་མནོ་ཐངས་ལུ་འདི་འབད་བ་ཅིན་བེ་ལེ་ག་ར་ག་ར་བེ་ལེ་ར་ཨིན་ཟེར། ད་ད་ལྟོ་ལོགས་ཅིག་ཁ་ལས་གློག་མེ་གི་བེ་ལེ་ཟེར་གློག་མེ་འདི་གིས་ར་བཏང་ཟེརཝ་ད་ལུ་ཏེ་མོ་མ་བཏབ་ལས་བདེན་མཐོང་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཨ་ནི་ལྟ་མ་ཞུ་གི། ད་ལྟོ་གི་ནང་ལུ་ང་གིས་ཅིག་འཕྲོ་མཐུད་ནཱ་ལས་ཕི་གི་སྦེ་ཕར་ཕི་གི། ད་ལྟོ་ནཱ་ལུ་གསལ་རི་རི་སྦེ་ལགས། ང་བཅས་ར་གི་འབྲུག་གི་རྩ་ཁྲིམས་ཆེན་མོ་འདི་ནང་ལུ་ཡང་ད་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་འདི་སྐྱོབས་ཏུ་ཅན་གྱི་རྒྱལ་ཁབ་འདི་གོང་འཕེལ་ཅན་གྱི་རྒྱལ་ཁབ་འབདཝ་ད་ལུ་འདི་ནང་འབྲུག་གི་རྩ་ཁྲིམས་ཆེན་མོ་ནང་འབད་རུང་འདྲ། ཏེ་མི་མང་བེ་ལེ་གི་སྲིད་བྱུས་ནང་འབད་རུང་འདྲ། ང་བཅས་ཀྱི་བེ་ལེ་འདི་ཚད་གཞི་དེ་ཅིག་ལས་བརྒལ་ཏེ་སྦེ་ལེན་མི་ཆོག་ཟེར་བའི་གི་སྲིད་བྱུས་དང་ཏེ་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་ལམ་སྟོན་འདི་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་འཁེལ་ཏེ་ཡོད་ག་ད་མདོར་བསྡུས་ཅིག་ལགས། ལགས་སོ། མ་པ་ཨ་ནི་ཡང་མ་པ་ང་མ་པ་ཨ་ནི་ཞུ་ཡི་ལགས། ངོ་མ་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ཀྱི་ཏེ་མི་མང་བུ་ལོན་གྱི་སྲིད་བྱུས་ཟེར་མི་ག་ནི་ཡང་མིན་འདུག་ལགས། དེ་འབདཝ་ད་རུང་ད་ང་བཅས་ད་ལྟོ་གཞུང་གིས་ཏེ་བུ་ལོན་འདི་ཚ་གྱང་ཡོད་འབད་ནི་འདི་གིས་ང་བཅས་ Public Debt Policy 2016 ཟེར་མི་མང་བུ་ལོན་གྱི་སྲིད་བྱུས་ཟེར་ཨ་ནི་བརྩམས་ཏེ་ཡོད་ལགས། ཨ་ནི་བརྩམས་ལུ་བརྟེན་ཏེ་ད་ང་ར་གིས་འབད་བ་ཅིན་མ་པ་ད་ལྟོ་དུས་ཚོད་མིན་འདུག་པ། ད་ལྟོ་མ་ཞུ་གི། ད་ཨ་ནཱ་ལུ་དོན་ཚན་དག་པ་ཅིག་གློག་མེ་མ་ཡིན་པའི་གི་བུ་ལོན་ང་བཅས་ཀྱིས་ཚད་ག་དེམ་ཅིག་བཟོ་ནི་ཨིན་ན། གློག་མེ་ཡིན་པའི་གི་བུ་ལོན་ཚད་ག་དེམ་ཅིག་བཟོ་ནི་ཨིན་ན། བུ་ལོན་བཏབ་པའི་ཚེ་ལུ་ཏེ་དེ་ལས་ང་བཅས་ར་ཨ་ནི་མ་འགྱོ་ནི་གི་ཐབས་འདི་ཚུ་ག་ནང་ཡོད་ཞུ་ནི་ལགས། ཨིན་མི་མིན་འདུག་ལགས། ཏེ་ཨིན་དེ་ཡང་མ་པ་ད་ལྟོ་ང་གིས་ང་བཅས་ཀྱི་གཞུང་གི་སྐབས་ལུ་བཟོ་བཟོཝ་ཨིན་ཟེར་ང་གིས་ཨ་ནི་སྦེ་པར་བཏབ་བཅུག་སྟེ་འབདཝ་མེན། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་གཞུང་གིས་ཏེ་ཚ་གྱང་ལང་སྟེ་གི་སྦེ་ཨ་ནི་བཟོ་མི་འདི་ལུ་ད་ང་ར་གིས་འབད་བ་ཅིན་གནམ་མེད་ས་མེད་ལེགས་ཤོམ་ཅིག་ཨིན་པས་ཟེར་ང་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས་མ་པ་ཨ་ནི། ལགས་སོ། ལགས་སོ། ད་བློན་པོ་གིས་ག་ཅི་ངོས་ལེན་གནང་ཡི་ཟེར་ད་ཅི། འཆར་གཞི་དགུ་པ་མཇུག་བསྡུཝ་ད་ལུ་བུ་ལོན་ཡོངས་བསྡོམས་ཐེར་འབུམ་33། འཆར་གཞི་བཅུ་པ་མཇུག་བསྡུཝ་ད་ལུ་ད་འབྲུག་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་གི་དུས་ཡུན་མཇུག་བསྡུཝ་ད་ལུ་ཐེར་འབུམ་101ལགས། ད་དམངས་གཙོ་ཚོགས་པ་གི་དུས་ཡུན་རྫོགསཔ་ད་ལུ་ཐེར་འབུམ་226ལྷགཔ་ཅིག་མས་ལགས། ད་བློན་པོ་གིས་འདི་ཐུགས་མི་བདེན་ཟེར་གསུངས་ཏེ། ད་ནཱ་དངུལ་རྩིས་ལྷན་ཁག་གི་ད་རེས་ཀྱི་ལགས། འདི་ནང་ལུ་ག་དེ་སྦེ་ཡོད་ཟེར་བ་ཅིན་ཨ་ནཱ་ལགས། ཤོག་གྲངས་23ནང་ལུ། གནམ་ལོ་2017 18མཇུག་བསྡུཝ་ད་ལུ་ད་ལྟོ་འབད་ཡོད་པའི་གི་ལཱ་དང་ད་ལས་ཕར་འབད་ནི་ཡོད་པའི་གི་ཏེ་ལས་འགུལ་ཚུ་གི་དོན་ལས་ཕྱི་གི་བུ་ལོན་ཡོངས་བསྡོམས་ཐེར་འབུམ་གཅིག་བརྒྱ་བདུན་བརྒྱ་དང་རྩ་དྲུག་ བདུན། ཨ་ནི་གཅིག་བརྒྱ་བདུན་ཅུ་ཨ་ནི་བདུན་བརྒྱད། བདུན་ཅུ་བདུན་བརྒྱད་ཨིན་པས་ལགས། ཨ་ནི། དེ་ལས་ཤོག་གྲངས་24ནང་ལུ་ནང་འཁོད་ཀྱི་བུ་ལོན་ཐེར་འབུམ་ག་དེ་སྦེ་རུང་ན་ཨིན་ཅི་ག་དེ་སྦེ་ས་ཡ་མས་ལགས། ས་ཡ་47མས་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ཨ་ནི་བསྡོམས་ད་ལུ་ཏེ་ཨིན་ཅི་ཨ་ནེམ་ཅིག་འགྱོ་ནི་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ད་རིས་དང་སྔོན་མ་གི་བར་ན་ལུ་ཁྱད་པར་འདི་ག་ཅི་འདུག་ཟེར་བ་ཅིན། སྔོན་མ་ང་བཅས་ཀྱི་སྐབས་ལུ་ཏེ་ཨ་ནི་ནང་འཁོད་ཀྱི་བུ་ལོན་འདི་ལགས། ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་མིན་འདུག་ལགས་དེ་སྒང་ལས། ད་རིས་ནང་ལུ་ནང་འཁོད་ཀྱི་བུ་ལོན་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཡར་སེང་ཡར་སོང་ནུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་ཨ་ནི་གཉིས་བསྡོམས་ད་ལུ་ཨིན་ཅི་ཨ་ནེམ་ཅིག་གུ་ལྷོདཔ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི། ལགས། མ་གཅིག་ཞུ་མི་འདི་ལགས། ད་ལྟོ་གི་ནང་ལུ་ང་གིས་ཞུ་མི་འདི་ལགས། ད་ད་རེས་ཀྱི་གཞུང་གིས་འབད་བ་ཅིན་2016ནང་ལུ་ད་འདི་ཚུ་མི་མང་བེ་ལེ་གི་སྲིད་བྱུས་ལམ་ལུགས་ཅིག་བརྩམས་ཏེ་མ་འོངས་པའི་གི་ཏེ་སྒྲིག་ཐབས་ལུ་མི་འདི་ག་ནཱ་བུ་ཡང་ཕྱག་གཞུང་སྐྱོང་སྦེ་ཕྱག་ཞུ་འབདཝ་ད་ལུ་ད་བེ་ལེ་གི་ཚ་གྱང་འདི་འདི་ནང་མི་མང་གིས་མ་ཤེས་པས། ད་ང་བཅས་སྤྱིར་བཏང་མི་མང་གིས་འདི་ག་ནི་མི་ཤེས་མནོ་སྟེ་གི་སྦེ་ད་ཐང་ཐང་སྦེ་བཀོ་བཞག་བཞགཔ་ཨིན་ན། ཡང་ན་སྲིད་བྱུས་ལམ་ལུགས་ཚུ་ད་རྒྱུན་སྐྱོང་འཐབ་ནི་ནང་ལུ་ག་དེ་སྦེ་ཡོད་ག་ཟེར་མི་ཅིག་མདོར་བསྡུས་ཅིག་ལགས། ད་འདི་ནང་ལུ་དང་པ་ར་ང་བཅས་ཀྱི་རྩ་ཁྲིམས་ཆེན་མོ་ཡོད་ལགས། ད་རྩ་ཁྲིམས་ཆེན་མོ་ནང་ལུ་འདི་ཚུ་བུ་ལོན་འདི་ཚུ་ཏེ་ཡུན་བརྟན་གྱི་ཐོག་ལས་ག་དེ་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱིས་རྒྱུན་སྐྱོང་འཐབ་དགོཔ་ཨིན་ན་འདི་རྩ་ཁྲིམས་ཆེན་མོ་ནང་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་ལས་འདི་ད་ཅི་ཁ་ལུ་མི་མང་དངུལ་ལས་ཀྱི་བཅའ་ཁྲིམས་2007ཅན་མ་ནང་ལས་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཨ་ནི་ང་བཅས་ཀྱིས་འདི་ཨ་ནི་གུ་གཞི་བཞག་སྟེ་གི་སྦེ་ཕྱག་ལཱ་གནང་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ཕྱག་ལཱ་གནངམ་ད་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་འོས་འབབ་མེད་པའི་གི་བུ་ལོན་ཏེ་མ་པ་ལས་ར་ལེན་ར་མ་ལེན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་མང་ཤོས་ར་གློག་མེ་འཕྲུལ་ཁང་གི་ཨིན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་དེ་ལས་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་ལྟོ་ལུ་ཕུན་སུམ་ཚོགས་ཀྱིས་གསུངས་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ནཱ་རྩོད་བསྡུར་འདི་ངོ་མ་ར་ག་ཅི་བྱུངམ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་གློག་མེ་མ་ཡིན་པའི་བུ་ལོན་ཟེར་མི་འདི་ག་ཅི་ཨིན་ན། ད་ང་བཅས་ཀྱིས་ ལགས་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་ངོ་མ་ར་ཏེ་ད་འོས་འབབ་མེད་པའི་གི་བུ་ལོན་ཨིན་པ་ཅིན་ད་གློག་མེ་མ་ཡིན་པའི་བུ་ལོན་གྱི་སྐོར་སླབ་དགོ་ནི་མས་པ་ལགས། ད་ཨ་ནི་འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་སེལ་དགོ་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས་ལགས། ད་ལྟོ་ཡང་ནཱ་ལུ་མ་པ་མ་གཞི་གི་སྤྱིར་བཏང་གི་ང་བཅས་ཀྱི་ལས་རིམ་དེ་སྦེ་ཕུལཝ་ད་ལུ་རྩོད་བསྡུར་དུམ་གྲ་བྱུང་ཟེར་ད་ཅི་གོང་ལས་ར་ཞུ་ཡི། ཏེ་དེ་སྦེ་བྱུང་ཡང་བྱུང་དགོ། ཏེ་བྱུང་ཡང་ཟེར་ཞུ་དེས་ལགས། དེ་ཡང་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ང་བཅས་ར་གི་ཏེ་ཧེ་མ་གི་གཞུང་འབད་རུང་ད་རེས་ཀྱི་གཞུང་འབད་རུང་ཏེ་ཕྱག་ཞུ་ས་དེ་ང་བཅས་ར་གི་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་དང་མི་སེར་ཏེ་འབྲུག་རྒྱལ་རྩ་བ་གསུམ་ལུ་ར་ཨིནམ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་དེ་གི་ཕན་རླབས་ཆེ་ནི་ལུ་བརྟེན་ཏེ་གིས་ཨིན་ཞུ་ནི་ལགས། ད་མ་གཞི་གི་ཅིག་ད་ཡ་ད་མ་གི་ནཱ་ལུ་འཕྲོ་མཐུད་དེ་ར་ང་ད་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་མི་མགུ་འཐོམ་མི་དེ་ར་མི་སེར་མགུ་འཐོམ་མི་དེ་ར་གློག་མེ་གི་བེ་ལེ་དང་གློག་མེ་མ་ཡིན་པའི་གི་བེ་ལེ་ཟེརཝ་ད་ལུ་ཏེ་ག་ར་གིས་སྤྱིར་བཏང་མནོ་ཐངས་འདི་ཏེ་བེ་ལེ་ཟེར་བ་ཅིན་བེ་ལེ་ར་ཨིན། ཏེ་འདི་ནང་ལུ་སྐྱེད་ཚལ་འདི་ཚུ་ཡང་ག་དེ་སྦེ་ཡོད་ག་ཟེར། ཏེ་ཤུལ་ལས་གློག་མེ་གི་ལས་བརྟེན་པའི་གི་ཡུན་བརྟན་ག་དེ་སྦེ་འོང་ག་ཟེར། ཡུན་བརྟན་མེད་པ་ཅིན་འདི་ཚུ་འབྱུང་ཁུངས་ག་ཅི་ག་ཡོདཔ་ཨིན་ན་འདི་ད་མཐའ་མཇུག་ཁར་མི་སེར་རེ་རེ་བཞིན་དུ་ལུ་ར་ཕོག་ནི་མས་ཟེར་བའི་གི་ཚ་གྱང་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་འདི་ཚུ་ནཱ་ལུ་འཕྲོ་མཐུད་དེ་སྦེ་ཕུལ་འོང་། ཏེ་ད་ལྟོ་གི་ནཱ་ལུ་ལས་རིམ་གཟིགས་མི་ཚུ་ལུ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུ་གེ་ལགས། ལགས་སོ། ལས་རིམ་གཟིགས་གནང་མི་ཡོངས་ལུ་ལོག་སྟེ་ར་ཏེ་ང་གི་ཁ་ཐུག་ལུ་སྐུ་བཟང་ཞུ་གེ་ལགས། ད་མ་གཞི་གི་ད་ཅི་གི་ནཱ་ལུ་ཡང་མང་ཤོས་ཀྱིས་ལས་རིམ་འདི་གཟིགས་གཟིགསཔ་འོང་། ཨིན་ཏེ་ར་འབད་རུང་དྲན་གསོ་བཟུམ་ཅིག་ཞུ་རོགས་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ད་རེས་ཀྱི་ང་བཅས་དངོས་མཐོང་གི་གྲོས་བསྡུར་གྱི་ལས་རིམ་འདི་མི་མང་བུ་ལོན་གྱི་ཐོག་ལས་སྦེ་དེ་སྦེ་ཕུལ་དོ་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ལྟ་མ་གནམ་ས་དུས་ཚོད་མི་ཐོབ་པས་ལགས། འཕྲོ་མཐུད་དེ་མི་རྗེ་བློན་པོ་ལུ་ཅིག་ལགས། ད་ཅི་ང་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཨིན། ད་སྤྱིར་བཏང་ང་བཅས་ར་མི་མང་མགུ་འཐོམ་མི་འདི་ང་བཅས་ར་གཞོན་འབད་རུང་སྤྱི་བོ་འབད་རུང་སྤྱིར་བཏང་མི་སེར་གྱིས་འབད་རུང་ར་མགུ་འཐོམ་མི་འདི་ར་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་སྤྱི་ཚོགས་འདི་ནང་ལུ་གློག་མེ་མེན་པའི་གི་བུ་ལོན་ཏེ་དབྱེ་བ་ཕྱེ། གློག་མེ་གི་དོན་ལུ་བུ་ལོན་ཟེར་ཏེ་དབྱེ་བ་ཕྱེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཁོང་གི་མནོ་བསམ་དང་ཐུགས་འཆར་ལུ་ག་དེ་སྦེ་འདུག་ཟེར་བ་ཅིན་སྤྱིར་བཏང་གཞུང་གིས་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་ཕན་ཐབས་ལུ་ལེན་པའི་སྒང་ལས་གློག་མེ་གི་དོན་ལས་ཨིན་རུང་གློག་མེ་མེན་པའི་གི་བུ་ལོན་ཨིན་རུང་བུ་ལོན་ར་ཨིན། ལོག་འདི་གཞུང་གིས་ར་བཏབ་དགོ། རྒྱལ་ཁབ་ཀྱིས་ར་བཏབ་དགོ། འདི་ག་ཅི་སྦེ་དབྱེ་བ་ཕྱེ་དགོཔ་ཨིན་ན་ཟེར་མི་ཅིག་ལགས། ལགས་སོ། བཀའ་དྲིན་ཆེ་བསོད་ནམས། ད་ཨ་ནི་མ་ཞུ་བའི་སྔོན་མ་ང་ཨ་ནི་ཅིག་གསལ་དགོ་པས་ལགས། ད་ཅི་ང་བཅས་ར་གི་ཏེ་སྔོན་མ་གི་ནཱ་ཏེ་ང་བཅས་ནཱ་ཆེ་དཔལ་འབངས་ཆེ་བསྟོད་ཅིག་འཐུས་མི་དང་ཏེ་ཁོ་གིས་ང་བཅས་ར་གི་ཨ་ནི་ད་ལྟོ་ང་བཅས་ཀྱི་ལོ་ལྔ་མཇུག་བསྡུ་བའི་སྐབས་ལུ་ཏེ་བུ་ལོན་ཐེར་འབུམ་226་འབྱོན་ནི་མས་ཟེར། ཨ་ནི་འདི་ཁོ་གིས་ག་དེ་སྦེ་ཨིན་ན་ཟེར་བ་ཅིན་མ་ས་ཡ་47་ད་ལྟོ་ང་བཅས་ཨེན་པི་པི་ཨེཕ་གི་ནང་ལས་ང་བཅས་ཕུན་ཚོགས་གླིང་ལུ་ཁྱིམ་རྐྱབ་ནི་གི་བུ་ལོན་ཡོདཔ་ཅིག་ནང་འཁོད་ཀྱི་བུ་ལོན་47་ཡོད་མི་ས་ཡ་47་ཡོད་མི་འདི་ཁོ་གིས་ཐེར་འབུམ་47། ཟེར་ཏེ་གིས་སྦེ་ཨ་ནི་ཡར་སོང་ནུག་ཨ་ནི་སེལ་དགོཔ་འདུག་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་ལས་ད་ལྟོ་ང་ར་གིས་ཞུ་མི་འདི་ཏེ་བུ་ལོན་འདི་ང་ར་གིས་འབད་བ་ཅིན་བུ་ལོན་འདི་བུ་ལོན་ར་ཨིན། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་བུ་ལོན་གྱི་ཁྱད་པར་ཡོད་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ང་བཅས་བུ་ལོན་འདི་ལེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ད་ང་བཅས་ར་གིས་ཡང་ཅིན་འབདན་བཤལ་འགྱོ་ནི་གི་ཏེ་བཏབ་ས་ག་ནི་ཡང་མེད། ད་ལྟོ་ང་བཅས་ར་གློག་མེ་གི་བུ་ལོན་གནམ་མེད་ས་མེད་ཚ་གྱང་འདི་སྐྱེ་དགོ། ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཚ་གྱང་སྐྱེ་དགོ་མེད་ཟེར་མི་འདི་ང་གིས་ཞུ་མི་འདི་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་གློག་མེ་གི་བུ་ལོན་འདི་དང་པ་ར་ང་བཅས་ཀྱི་ལས་འགུལ་ཚུ་གི་བུ་ལོན་ཨིན་ལགས། ད་ང་བཅས་ར་གི་མང་སྡེ་ཆུ་གློག་མེ་ལས་འགུལ་ཏེ་ཚར་ཞིནམ་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ཏེ་མ་པ་གཞུང་གི་ཨིན་ཏེ་ཌི་ཇི་པི་སི་ལུ་སྤྲོད་ཡི་ལགས། ཏེ་ཁོང་གིས་ཨ་ནཱ་ལས་ཐོན་ཏེ་གིས་སྦེ་དཔེ་ཅིག་སྦེ་ཞུ་བ་ཅིན་ད་ལྟོ་ང་བཅས་ར་གི་གློག་མེ་གི་བུ་ལོན་ཡོདཔ་ཅིག་ད་ལྟོ་གློག་མེ་གི་ད་ལྟོ་ང་བཅས་མ་དངུལ་ནང་འཁོད་ལུ་ད་ཏི་རུ་ག་དེམ་ཐོབ་དོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཡོདཔ་ཅིག་ཐེར་འབུམ་13་14་དེ་ཐོབ་དོ་ལགས། ད་ལྟོ་ང་བཅས་ཀྱིས་དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཨ་ནི་ང་བཅས་བུ་ལོན་ག་དེམ་བཏབ་ནུག། ཨ་ནི་གི་ནང་ལས་ཡོདཔ་ཅིག་ཐེར་འབུམ་གསུམ་ལྷགཔ་ཅིག་ང་བཅས་ཀྱིས་གློག་མེ་གི་བུ་ལོན་བཏབ་དོ་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་བཟུམ་སྦེ་ར་ད་བུ་ལོན་འདི་ག་ར་འདྲན་འདྲ་ཨིན་ཁྱད་མེད་སླབ་པ་ཅིན་འདི་མི་བདེན་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ང་བཅས་ར་གིས་བུ་ལོན་ལེན་པའི་སྐབས་ལུ་བུ་ལོན་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་སླབ་སྟེ་གིས་སྦེ་བུ་ལོན་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཚུད། ཨ་ནི་འདི་ང་བཅས་ཚུལ་མཐུན་སྦེ་འབད་བ་ཅིན་ད་ཨ་ནི་བུ་ལོན་གྱི་ཐོག་ལས་སྦེ་ང་བཅས་མི་ཕྱུགཔོ་འགྱོ་ཡི་ལགས། ཨ་ནི་ཨམ་སྲུ་ཁག་ཆེ་ཞུ་ནི་ལགས། ང་བཅས་གློག་མེ་གི་བུ་ལོན་འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་སླབ་མི་ག་ཅི་ཞུ་ཨིང་སྐད་ནང་ཞུ་བ་ཅིན་སེལཕ་ལི་ཀུ་ཌེ་ཊིང་ཟེར། ཨ་ནི་ལུ་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཁོ་ར་གིས་ཐོན། ད་ཨ་ནི་གིས་ཐོནམ་མ་ཚད་ད་དཔེར་ན་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་མང་སྡེ་ཆུ་གིས་འབད་བ་ཅིན་ད་ཡོདཔ་ཅིག་བཟོ་ཚར་བའི་ཤུལ་ལུ་ང་བཅས་ལོ་རེ་རེ་ལུ་ཡོདཔ་ཅིག་ཐེར་འབུམ་བརྒྱད་དང་དགུ་དེ་ཅིག་ཐོན་ནི་མས་ལགས། ཨ་ནི་གི་ནང་ལས་ང་བཅས་ཀྱིས་བརྒྱ་ཆ་10་སྤྲོད་པའི་སྐབས་ལུ་ཡང་ཅིན་འབདན་ཐེར་འབུམ་གཉིས་གསུམ་དེ་ཅིག་མ་གཏོགས་སྤྲོད་མི་དགོ་ལགས། ཨ་ནི་གི་ཐོག་ལས་ཏེ་ཐེར་འབུམ་དྲུག་དེ་ཅིག་ང་བཅས་ལོ་རེ་ལུ་ཁེབ་ས་འདུག་པ་ལགས། ཨ་ནི་འབད་ནི་དེ་གིས་གློག་མེ་དང་གློག་མེ་གི་མ་ཡིན་པའི་བུ་ལོན་འདི་ཁྱད་པར་ཕྱེ་དགོཔ་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས་སོ་བློན་པོ་ལགས། ཅིག་ཨ་ནི་ད་གློག་མེ་གི་བུ་ལོན་གྱི་ཐད་ཁར་འབདཝ་ད་རུང་གློག་མེ་གིས་ར་ལོག་སྟེ་གིས་སྦེ་བཏབ་ཚུགས་ཏེ་བཏབ་ཡང་བཏབ་དོ་ཟེར་མས་སྨོ་ལགས། ད་གློག་མེ་མེན་མི་གི་བུ་ལོན་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་འདི་ཚུ་ག་ཏེ་ལས་བཏབ་དོ། ནང་འཁོད་ཡོངས་བསྡོམས་ལས་བཏབ་ཨིན་ན་ལགས། ཨིན་ལགས། ད་ཨ་ནི་ཨིན། ད་ནང་འཁོད་ཡོངས་བསྡོམས་ཟེར་ཇི་ཌི་པི་མས་པ་ལགས། ད་མ་པ་ད་གློག་མེ་གི་བུ་ལོན་འདི་ད་ལྟོ་ང་བཏབ་ས་ཡང་ང་བཅས་གཞུང་གིས་སྦེ་བཏབ་མེན་ལགས། གཞུང་ཨིན་ནི་འདི་ང་བཅས་ཌི་ཇི་པི་སི་གཞུང་གི་ཨིན། ད་ཁོང་ལུ་གློག་མེ་ཚར་ཞིནམ་ལས་ང་བཅས་ཁོང་ལུ་ཚུར་སྤྲོད། ད་ཨ་ནི་གི་ནང་ལས་ཁོང་འོང་འབབ་ནང་ལས་ཁོང་གིས་བཏབ་ཨིན་ལགས། ཨ་ནི་བཏབ་ཟེར་ཞུ་ལགས། ང་བཅས་གཞུང་གིས་མ་པ་ད་ཅི་ནཱ་གིས་ཨ་ནི་གསུངས་ཏེ་ང་བཅས་ཀོན་སོ་ལི་ཌེཊ་ཕཱན་ལས་བཏབ་མེན་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་ལས་ང་བཅས་གློག་མེ་མ་ཡིན་པའི་གི་བུ་ལོན་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ར་གིས་ཏེ་ཨ་ནི་ར་ང་བཅས་ར་གིས་ཨ་ནི་བཏབ་ཨིན་ལགས། ཨ་ནི་འདི་ཏེ་ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་གློག་མེ་གི་བུ་ལོན་དང་གློག་མེ་མ་ཡིན་པའི་བུ་ལོན་འདི་ཁྱད་པར་ཕྱེ་དགོཔ་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས། ནཱ་ཆེ་བསྟོད་ཅིག་གི་ཁ་ཐུག་ལས་འདི་ཁྱད་པར་ཕྱེ་དགོཔ་ཅིག་འདུག་ག་ཟེར། ད་ཞུ་དོ་བཟུམ་ར་གཞུང་གིས་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ལས་ལེན་མི་ག་ལས་ལོག་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱིས་ར་བཏབ་དགོ། གློག་མེ་ཨིན་རུང་འདྲ་གློག་མེ་མེན་པའི་གི་ཨིན་རུང་འདྲ། ཏེ་ཅིག་ནཱ་གིས་ད་ལྟོ་མི་རྗེ་དངུལ་རྩིས་བློན་པོ་གིས་འབད་བ་ཅིན་སྤྱི་བསྡོམས་ཀྱི་མ་དངུལ་ནང་ལས་བཏབ་མེན་ཟེར་མི་འདི་ག་དེ་སྦེ་ཨིན་ན་ཟེར་མི་རྗེ། ལགས། ད་དང་པ་ར་ནི་ཁག་གསུམ་སྦེ་ཟེར་གེ་ཞུ་ནི་ལགས། ད་དང་པ་ར་ད་ལོག་འདི་ར་ཞུ་དགོ་པས་ཏེ་ལགས། ད་ལོ་འདི་འདི་ཁག་ཆེཝ་སྦེ་དར་ཁྱབ་འགྱོ་ནི་འདི་གིས། ད་སྔོན་མ་གཞུང་སྔོན་མ་ཏེ་དམངས་གཙོ་ཚོགས་པ་གིས་འབད་བ་ཅིན་འབྲུག་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་གིས་ཚད་ལས་བརྒལ་བའི་གི་བུ་ལོན་ལེན་ནུག་ཟེར། ད་དེ་སྦེ་ཨིན་པ་ཅིན་དམངས་གཙོ་ཚོགས་པ་དབུ་བརྙེས་ཅིག་ཏེ་བུ་ལོན་འདི་ལེན་ར་མི་ལེན་ནི་བཟུམ་ཅིག་གི་ཏེ་མཐོང་སྣང་ཅིག་ཨིན་པས་ལགས། མི་སེར་ལུ་འདི་འདི་བཏུབ་པས་ལགས། ལགས། ཨ་ནི་ཅིག་མེན་ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ལགས། ད་ཨ་ནི་ད་མཐོང་སྣང་དེ་སྦེ་ཡར་སོང་པས་ལགས། ད་དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ད་རིས་འདི་ད་ང་བཅས་བ་ལྷག་སྟེ་གིས་སྦེ་ཐེབས་ཏེ་ད་ཡོདཔ་ཅིག་ཐེར་འབུམ་78ཏེ་ད་ཅི་གི་ནང་ལུ་རྩིས་ཁྲ་ཨ་ཙི་ཅིག་འཛོལ་བ་འདུག། འཛོལ་བ་ཞིན་ན་ཏེ་ཐུགས་བདེན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ཨིན་དེ་ར་འབད་དེ་འབད་རུང་ཏེ་ད་རིས་ང་བཅས་ཀྱི་ལོ་ལྔ་ནང་ལེན་མི་འབད་བ་ཏེ་ད་རིས་ཀྱི་དམངས་གཙོ་ཚོགས་པ་གིས་ཏེ་ལེ་ཤ་གིས་ར་ལྷག་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཨ་ནི་མཁྱེན་དགོཔ་འདི་ཁག་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ཁོང་གིས་ལེན་མི་འདི་ང་གིས་ཡོདཔ་མེད་ཟེར་ཞུཝ་མེན་ལགས། ཏེ་གློག་མེ་འཕྲུལ་ཁང་གི་དོན་ལས་ལེན་ལེནམ་མས། ཏེ་འདི་འདི་ཏེ་ལེན་དགོཔ་ངེས་བདེན་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ཨིན་མི་འདི་ཨིནམ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ར་ནཱ་གསལ་ཏེ་ཞུ་དགོ་པས་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་འདི་གི་མཐོང་སྣང་འདི་གཉིས་པ་ཟེརཝ་ད་ག་ཅི་ཅིག་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་འདས་པའི་གི་གཞུང་གིས་འབད་མི་ལཱ་འབདཝ་ད་འདི་ཏི་རུ་དགོ་ནི་བཟུམ་སྦེ། ད་ག་ཅི་ལོ། ང་བཅས་ཀྱིས་ལཱ་འབདཝ་ད་འདི་ག་ནི་ཡང་ལེན་མ་དགོ་པར་བུ་ལོན་ཡང་ལེན་མ་དགོ་པར་ཏེ་རང་བཞིན་གྱིས་གློག་མེ་འཕྲུལ་ཁང་ཚུ་ཡང་རང་བཞིན་གྱིས་གྲུབ་ནི་བཟུམ་ཅིག་གི་མཐོང་སྣང་བཟུམ་ཅིག་མས་པ་ལགས། ཨ་ནི་འདི་ཨ་ཙི་ཅིག་ང་བཅས་ལུ་ཏེ་སྐྱིད་སྡུག་མ་བཏུབ། ཏེ་ང་བཅས་ལུ་འདི་ཡར་སོང་ཞུ་ནི་ལགས་ཧེ་མ། ཏེ་ཁོང་གིས་སྐྱོན་ཅིག་འབདཝ་ད་ལུ་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ད་རིས་འདི་ཏེ་ག་དེ་སྦེ་ཨིན་ན་ཏེ་ག་ར་གིས་མཁྱེན་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ངོ་མ་འདི་ར་ད་ལྟོ་ལེགས་པའི་བསམ་སྟོབས་ཀྱིས་གསུངས་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་གློག་མེ་མ་ཡིན་པའི་གི་བུ་ལོན་འདི་བཙལ་དགོ་པས་ལགས། ད་ང་བཅས་ཀྱིས་གློག་མེ་མ་ཡིན་པའི་གི་བུ་ལོན་འདི་ག་ཅི་གུ་ལེན་ནུག་ཟེར་བ་ཅིན་དང་པ་ར་ང་བཅས་ར་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་གྲོང་གསེབ་ཀྱི་གློག་མེ་གི་བཀྲམ་ནི་གི་དོན་ལས་ག་དེམ་ཅིག་ལེན་ནུག་ཟེར་བ་ཅིན་ཐེར་འབུམ་བཞི་དང་ཚག་བཞི་ ལེན་ནུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་ག་ར་མཁྱེན་ཚར་གཟིགས་ཚར་ཡི་ལགས། ང་བཅས་འབྲུག་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་དབུ་མ་བརྙེས་པའི་ཧེ་མ་ལུ་ང་བཅས་ར་གི་ཁྲོམ་དག་པ་ཅིག་ནང་ལས་ཕར་གློག་མེ་ཡོདཔ་མ་གཏོགས་ཅིག་པོ་གྲོང་གསེབ་ནང་ལས་ཕར་ཡོངས་བསྡོམས་ཀྱིས་ང་བཅས་ཀྱིས་གུང་པ་སྟོང་ཕྲག་44ལུ་ཏེ་གློག་མེ་བཀྲམ་ནུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས། ཆེ་བསྟོད་ཅིག་ཐིམ་ཡི་ལགས། ད་མ་གཞི་ཨ་ནི་གི་འདི་ཚུ་ཏེ་མང་ཤོས་ར་མཁྱེན་དོ། ཏེ་སྤྱི་ཚོགས་ནང་ཏེ་གསུང་གྲོས་ཅིག་ཏེ་ང་གིས་ཞུ་མི་འདི་ལགས་འདི་ཚུ་དབྱེ་བ་ཕྱེ་དགོཔ་འདུག་ག་ཟེར་མི་ཅིག་དང་ཏེ་དབྱེ་བ་ཕྱེ་མ་དགོ་པ་ཅིན་མ་དགོཔ་ཅིག་དང་ཕྱེ་དགོཔ་འདུག་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ལྟོ་བསྟན་རྒྱས་བློན་པོ་ཞུ་གནང་ཨ་ནི་འདི་གུ་ ཨ་ནི་གུ་ར་ཧེ་ནི་ལགས། ད་ལན་འདི་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་མ་པ་འདི་ཨ་ཙི་ཅིག་ང་ཅིག་གསུམ་འདི་ཅིག་སྦེ་ཞུ་གེ་ལགས། ག་ཏེ་བཏང་ནུག་ག་མཁྱེན་དགོ་པས་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་མི་སེར་གྱིས་གློག་མེ་མ་ཡིན་པའི་གི་བུ་ལོན་འདི་ཡོདཔ་མེད་པའི་གི་ས་གོ་ནང་བཏང་ནུག་ག་མ་བཏང་ནུག་ག་མཁྱེན་དགོ་པས་ལགས། མི་སེར་གྱིས། ཏེ་གློག་མེ་དང་པ་ར་གྲོང་གསེབ་གློག་མེ་གི་དོན་ལས་ཨིན་པས། ཨ་ནི་གི་ཐོག་ལས་སྦེ་ཏེ་གུང་པ་སྟོང་ཕྲག་44ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་གློག་མེ་བཀྲམ་ནུག། གཉིས་པ་ཟེརཝ་ད་ལུ་ག་ཏེ་བཏང་ནུག་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་ཀྱི་བརྒྱུད་འཕྲིན་མས་ལགས། ཏེ་བརྒྱུད་འཕྲིན་འདི་ད་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་མཐའ་དབུས་མ་པ་ཏེ་ག་ར་མོ་བཱའིལ་ཕོན་དང་དེ་ལས་ང་བཅས་ཀྱི་ཡོངས་འབྲེལ་འདི་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་བྱུང་ཡི། ད་ཨ་ནི་གི་ཐོག་ལས་ང་བཅས་ཀྱིས་ས་ཡ་ག་དེ་སྦེ་ར་ཐེར་འབུམ་གཅིག་ལྷགཔ་ཅིག་འདི་ནང་ལུ་བཏང་ནུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཨ་ནི་གི་བརྒྱུད་འཕྲིན་འདི་ཚུ་གི་འདི་ད་ད་རེས་ནངས་པ་འདི་ཡོདཔ་ཅིག་ཟླཝ་དྲུག་བཞི་ལྔ་བཞི་འདི་ཅིག་ནང་ལུ་ར་ཏེ་འདི་གི་ཁྲལ་ལས་ར་ཡོདཔ་ཅིག་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་འདི་ཏེ་ཧ་ལམ་ཅིག་ལོག་བཏབ་ཚུགས་པས་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་ལས་གསུམ་པ་ཟེརཝ་ད་ལུ་ལགས་ག་ཏེ་བཏང་ནུག་ཟེར་བ་ཅིན་འདི་ཏེ་གྲོང་གསེབ་ཀྱི་ད་ལམ་གྱི་དོན་ལས་ཏེ་ཐེར་འབུམ་དགུ་དང་ཐེར་འབུམ་གཉིས་དང་ཚག་དགུ་དགུ་ད་ཨ་ནི་གུ་བཏང་ནུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ལུ་ང་བཅས་ཀྱི་སྐབས་ལུ་ཏེ་ཡོདཔ་ཅིག་ཏེ་ལམ་ཀི་ལོ་མི་ཊར་སྟོང་ཕྲག་ལྔ་ལྷགཔ་ཅིག་ག་ར་ཡོངས་བསྡོམས་འབདཝ་ད་འདི་ཅིག་མེན་ཟེར་པས་ལགས། སྟོང་ཕྲག་བརྒྱད་འདི་ཅིག་གུ་ལྷོད་སོང་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་མི་ནང་བཏང་བཏངམ་ཨིན་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་ཡོདཔ་ཡོད་པའི་གི་བུ་ལོན་ཨིན་ན་མེན་ན། ད་ད་རེས་གཞུང་གིས་ག་ཅི་གསུངམ་སྨོ་ཟེརཝ་ད་ལུ་ད་གློག་མེ་མ་ཡིན་པའི་གི་བུ་ལོན་འདི་ཕབ་ཡར་སོང་ཟེར་གསུངམ་མས་པ་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཟད་འགྲོ་བཏང་དགོ་ཟེར་ར་ད་གློག་མེ་འདི་བཟུམ་གྱི་སྣུམ་འཁོར་གྱི་ལམ་བརྒྱུད་འཕྲིན་དེ་ལས་ཏེ་གྲོང་གསེབ་ཀྱི་གློག་མེ་འདི་ཚུ་ཏེ་མང་ཤོས་ར་ང་བཅས་ཀྱིས་འབད་ཚར་ཡི་པ་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་ལཱ་འབད་ཚརཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་ཏེ་གཞན་ཨ་ནི་ཚུ་ནང་ལུ་ལེན་དགོཔ་མེད་པ་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་ཏེ་བབས་འགྱོཝ་ད་ལུ་ཏེ་འདི་འདི་མཁྱེན་དགོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་མཇུག་ར་ཏེ་ད་ལྟོ་ལེགས་པའི་བསམ་སྟོབས་ཀྱིས་གསུངས་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་གློག་མེ་ཨིན་པའི་གི་བུ་ལོན་ཨིན་རུང་འདྲ་མེན་རུང་འདྲ། ད་འདི་འདི་གཞུང་གི་ཏེ་མ་དངུལ་ནང་ལས་ར་བཏབ་དགོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་གློག་མེ་འཕྲུལ་ཁང་གི་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་འབབ་ཁུངས་འདི་གློག་མེ་ནང་ལས་ར་ཐོནམ་མས། ཏེ་འདི་རང་སྤྱིར་བཏང་གི་འབད་བ་ཅིན་འདི་ང་བཅས་ཀྱི་ཕྱོགས་བསྡུས་ཀྱི་མ་དངུལ་ཨ་ནི་ཏེ་ཏི་རུ་ནང་འོང་དགོ་ལགས། ཨ་ནཱ་ལས་འབད་བཏང་དགོ། ད་དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ཁོ་ར་ལས་ར་ཐོན། ཏེ་ཕྱོགས་བསྡུས་ནང་འོང་སྟེ་འབད་རུང་ཏེ་ཨ་ནཱ་ལས་ར་འགྱོཝ་མས་པ་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་འདི་འདི་བཏབ་ནི་འདི་ང་བཅས་ར་མི་མང་གི་ཏི་རུ་ནང་ལས་ར་བཏབ་དགོ་ཟེར་ཞུ་ནི། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་གློག་མེ་ལས་ཐོན་མི་གི་ཏི་རུ་འདི་ཡང་མི་མང་གི་ཏི་རུ་སྦེ་བཏབ་པ་ལགས། ལགས། ད་ཅི་མ་པ་ན་མི་རྗེ་བློན་པོ་དང་ཆེ་མཐོ་ཅིག་འཐུས་མི་ཆ་ར་གོ་སྐབས་འདི་ཕུལ་ཡི། ང་གིས་ད་མ་གཞི་གིས་ད་ཅི་ལས་ང་གོང་ལས་ཞུ་ཡི། ད་ཧེ་མ་གི་གཞུང་ལུ་ད་རེས་ཀྱི་གཞུང་ཡང་གྲུབ་འབྲས་རེ་བྱུང་སྲིད། ད་འདི་ཡང་ཏེ་དགག་བཞག་དང་ཚད་མཉམ་གྱི་དོན་ལུ་ཨིན་པས། ད་ད་ལས་ཕར་འདི་ད་ང་གིས་དྲི་བ་ཞུ་བཞིན་དུ་ར་ནཱ་འབད་ནི་གི་གནད་འདི་གིས་སྦེ་ད་ལས་ཕར་ག་ཅི་མཛད་དགོཔ་འདུག་ག། རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་མ་འོངས་ཀྱི་ཏེ་འདི་ནང་ལུ་མི་མང་བུ་ལོན་འདི་ཚུ་འཛིན་སྐྱོང་གི་འདི་ནང་ལུ་ཨ་ཙི་ཅིག་ད་མདོར་བསྡུས་ཙམ་ཅིག་སྦེ་ཏེ་གསུང་གནང་བ་ཅིན་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཨིན་པས། ད་ལྟོ་གི་ནང་ལུ་ཅིག་ཨ་ནཱ་ཆེ་མཐོ་ཅིག་འཐུས་མི་ལུ་འཕྲོ་མཐུད་ཞུ་དགོ་པས་ལགས། ད་ང་བཅས་ར་གི་ད་རྒྱལ་སྤྱིའི་དངུལ་འབྲེལ་མ་དངུལ་ཟེར་IMFགིས་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་གི་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ཕྱི་ལས་གནམ་མེད་ས་མེད་དེ་བཟུམ་མའི་གི་ཏེ་བུ་ལོན་ལེན་ནི་གི་འབད་འབདཝ་ད་ལུ་འདི་ནམ་ཅིག་གི་ཚེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཉེན་ཁ་ཆེ་བའི་གི་གནས་ཚུལ་ནང་ལུ་ལྷོདཔ་བཟུམ་ཅིག་སྦེ། དེ་ལུ་མི་རྗེ་བློན་ཆེན་གྱི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་བ་ཅིན་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཉེན་ཁ་ཡང་མེད། ཚ་གྱང་འབག་དགོཔ་ཅིག་ཡང་མེད་ཟེར་བའི་གི་ཏེ་གནས་ཚུལ་གསར་ཤོག་དང་ང་བཅས་ར་རྒྱང་བསྒྲགས་ཁ་ཐུག་ད་འདི་ཚུ་ནང་ལས་དེ་སྦེ་གསུང་གནངམ་ད་ནཱ་གིས་འདི་ཐུགས་རྗེ་ག་དེ་སྦེ་གནང་དོ་ག། མདོར་བསྡུས་ཅིག་སྦེ་ལགས། ད་འདི་ནང་ལུ་ད་ང་བཅས་ཀྱི་བུ་ལོན་འདི་ད་ལྟོ་ཨིན་ནི་འདི་ཏེ་རྒྱ་གར་གཞུང་ལས་ཏེ་ལེནམ་ད་ལུ་ད་ཕྱིའི་རྒྱལ་ཁབ་ལས་ར་ལེནམ་ཨིན་མས་པ་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ཀྱི་ད་ལྟོ་བུ་ལོན་གྱི་ཚད་གཞི་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ནང་འཁོད་ཡོངས་བསྡོམས་ཀྱི་ཏེ་ད་GDPལས་ཏེ་ཨ་ནཱ་ལས་རྩིས་ཕབ་པ་ཅིན་བརྒྱ་ཆ་ 113 གུ་ལྷོད་ནུག་ཟེར་ད་རིས་ནཱ་ཁོང་ར་གིས་སྙན་ཞུ་ནང་ར་འདུག་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་ད་ལོགས་ཅིག་ཁར་འབད་བ་ཅིན་ཕྱིའི་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་ད་ག་དེ་རུང་སྦེ་བལྟ་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ནང་འཁོད་ཐོན་སྐྱེད་ཡོངས་བསྡོམས་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་བུ་ལོན་འདི་བརྒྱ་ཆ་ 113 འབདཝ་ད་ལུ་འདི་མཐོ་དྲགས་ཨིན་མས་ལགས། ད་དེ་འབདཝ་ད་ང་བཅས་ཀྱིས་མཁྱེན་དགོཔ་འདི་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་འདི་ང་བཅས་ཀྱི་བུ་ལོན་འདི་ག་ཅི་གི་དོན་ལུ་བཏང་དོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཡུདཔ་ཅིག་ད་རིས་འབད་བ་ཅིན་ལགས། གློག་མེ་འཕྲུལ་ཁང་གི་དོན་ལས་བུ་ལོན་འདི་ཡུདཔ་ཅིག་བརྒྱ་ཆ་ 81 ལྷགཔ་ཅིག་གློག་མེ་འཕྲུལ་ཁང་ལུ་མས་པ་ལགས། ཨ་ནི་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ལྡོག་གཏེ་ཨིན་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལྡོག་གཏེ་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་ལྡོག་གཏེ་མས་ལགས། ཏེ་འདི་མ་དངུལ་སྦོམ་མ་འོངས་པ་ལུ་ཏེ་མ་དངུལ་སྦོམ་ཐོན་ས་གི་ཏེ་ས་གོ་ཨིན་མས་ལགས། ཏེ་གཞན་མི་ང་བཅས་ཀྱིས་འབད་ད་པ་ཅིན་ཨ་ཙི་རེ་རེ་འདི་ཐོན་འོང་ལགས། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ད་རིས་གློག་མེ་འཕྲུལ་ཁང་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་མི་ཐོན། ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་ང་ར་གི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་དེ་འབད་རུང་ལགས། གློག་མེ་འཕྲུལ་ཁང་གི་ཐད་ཁར་འབདཝ་ད་ལུ་འདི་ཁོ་ར་གིས་རང་བཞིན་གྱིས་བཏབ་ནི་འདི་གིས་ཏེ་གློག་མེ་འཕྲུལ་ཁང་འབད་ནི་ང་བཅས་ཀྱིས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་རྐྱབ་དགོ་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་ལས་ཐོན་ནི་ཡུདཔ་ཅིག་ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་དེ་ལས་ཐོན་འོང་། གནམ་མེད་ས་མེད་ཚ་གྱང་ལངམ་སྦོམ་འདི་ལང་དགོཔ་མེད་ཟེར་ཞུ་ནི། ལགས། ད་མི་རྗེ་བློན་པོ་ལས་ད་མ་པ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཡར་མར་བཀོད་དེ་གིས་སྦེ་གསུང་གནང་དགོ་པས་མིན་འདུག། འཕྲོ་མཐུད་དེ་ར་ཞུ་བ་ཅིན་ལགས། ད་ཅི་ད་ག་ཅི་ནང་ནཱ་ལས་སྤྱི་ཚོགས་ནང་འབད་རུང་བློན་པོ་གི་ཁ་ཐུག་ལུ་མི་རྗེ་བློན་ཆེན་གྱི་ཁ་ཐུག་ལུ་འབད་རུང་གློག་མེ་ད་ལྟོ་ད་ཅི་ལྡོག་ཕྱོགས་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་ཆེ་མཐོ་ཅིག་འཐུས་མི་འབད་རུང་ཁས་ལེན་གནངམ་ཨིན་མས། གློག་མེ་གི་ཐད་ཁར་སྦེ་ཚ་གྱང་བཞེས་དགོཔ་དང་ལང་དགོཔ་ཅིག་ག་ནི་མེད། དེ་ལས་ར་བརྟེན་ཏེ་གིས་དེ་ལས་ར་བཏབ་ཚུགས་ཟེར་མས། ཏེ་ད་ལོགས་ཅིག་ཁ་ལས་སྤྱིར་བཏང་ར་རྒྱལ་སྤྱི་གི་ཁ་ཐུག་ལས་རེ་རེ་གཉིས་གཉིས་དང་ང་བཅས་ར་ནང་འཁོད་ཀྱི་འདི་ཚུ་ཡང་མི་སེར་དང་ད་སྤྱི་གཡོགཔ་ཚུ་གི་ཚ་གྱང་འདི་ཡང་མ་གཞི་གི་ད་ལྟོ་ད་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་རུང་ཏེ་འདི་ཚུ་ནང་ལུ་རང་འོས་འབབ་ཡོད་པའི་གི་ས་ཁོངས་འདི་ནང་ལུ་མ་རྩ་གཞི་བཙུགས་མ་འབད་བ་ཅིན་ག་ཏེ་ལུ་འབད་ནི་ཟེར་བའི་གི་འོས་འབབ་ཡང་མེད། ཨིན་རུང་ལོགས་ཅིག་ཁ་ཐུག་ལས་འབདཝ་ད་ལུ་སྤྱིར་བཏང་གི་ག་དེ་ལུ་མས་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་རའི་དགོངས་དོན་འདི་ཚུ་ག་ར་གཅིག་ཁར་སྦེ་བཙུགསཔ་ད་བ་ལུ་ད་ཐབས་ཤེས་ཅིག་མ་འཚོལ་བ་ཅིན་མ་འོངས་པའི་ནང་ལུ་འདི་གིས་ཡུན་བརྟན་ཅིག་འོང་ག་ཟེར་ཏེ་ཨ་ནི་ཅིག་ལགས། ལགས་སོ། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུ་ནི། མ་པ་ཨ་ནི་མ་པ་ད་ང་བཅས་ར་གི་ད་ལྟོ་ང་བཅས་ག་ར་གིས་ད་ང་བཅས་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ད་གློག་མེ་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེཝ་སྦེ་ཨིན་ནི་འདི་གིས་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ང་བཅས་ར་གློག་མེ་ནང་ཡོདཔ་ཅིག་ང་བཅས་ར་ནང་འབད་བ་ཅིན་གློག་མེ་ལུ་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཡོདཔ་ཅིག་མེ་ག་ཝཊ་ 24000 དེ་ཅིག་འབད་ཚུགས་མི་འདུག། ཨ་ནི་གི་ནང་ལས་ད་ལྟོ་ང་བཅས་ལོགས་ཅིག་ཁ་ལས་བལྟ་བ་ཅིན་ང་བཅས་ག་ར་གློག་མེ་ལུ་སོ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 ་མས་ལགས། ལོགས་ཅིག་ཁ་ལས་བལྟ་བ་ཅིན་ད་ལྟོ་ང་བཅས་ར་གི་ནང་ཡོད་མི་གི་པོ་ཊེན་ཤལ་ཡོད་མི་གི་ནང་ལས་བརྒྱ་ཆ་ལྔ་དྲུག་པ་མ་འབད་བས་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ཨིན་དེ་ར་འབད་རུང་ད་ལྟོ་ང་བཅས་གཞུང་གིས་ཏེ་ཨིན་མས། ད་ང་བཅས་ར་གི་ལ་ལུ་ཅིག་གིས་ཌཆ་ཌི་ཟིས་ལུ་གོང་དུ་ག་ར་གསུངས་མས་སླབ་ནི་འདི་གིས་ར་ཏེ་ད་ལྟོ་ང་བཅས་ར་འཆར་གཞི་ 11 པའི་གི་ནང་ལུ་ད་ལྟོ་གཞུང་གི་བསམ་པའི་སྐོར་ལས་ག་དེ་འབད་ནུག་ཟེར་བ་ཅིན་ཨི་ཀོ་ནོ་མིག་ཌའི་ཝར་སི་ཕི་ཀེ་ཤཱན། ང་བཅས་དཔལ་འབྱོར་འདི་ཏེ་ཆུ་ལས་བཏོན་པའི་གློག་མེ་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་པར་འབད་ཞིནམ་ལས་ཤེལ་མེ་ལུ་གོ་སྐབས་ག་དེ་ཡོད་ག་ཟེར་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ཅིག་ཁག་ཆེ་ཤོས་ཅིག་ད་ལྟོ་ང་བཅས་ཆ་ཤུ་པ་ཨ་ནེམ་བསམ་དོ་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་འདི་མ་ཚད་མ་པ་ད་ལྟོ་ང་བཅས་ར་གིས་མར་ས་མཚམས་ཁ་ལས་སྦེ་ས་མཚམས་ཁ་ལས་ང་བཅས་དགེ་ལེགས་ཕུག་དང་དེ་ལས་ང་བཅས་བསམ་གྲུབ་ལྗོངས་མཁར་དེ་ལས་བསམ་རྩེ་དེ་ལས་ང་བཅས་མོང་སྒར་ཨ་ནི་བཞི་ནང་ལུ་ས་གོ་བཞི་ནང་ལུ་ད་ལྟོ་ང་བཅས་ར་གི་ཏེ་ང་བཅས་ར་བཟོ་གྲྭ་འཕྲུལ་ཁང་གི་གླིང་ག་ཟེར་ཨིན་ཌསི་ཊི་རི་ཡལ་པཱརཀ་བཞི་དེ་ཅིག་ང་བཅས་འགོ་བཙུགས་འདུག་ལགས། ཨ་ནི་ལུ་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ད་ང་བཅས་ར་གི་ང་བཅས་ར་བསམ་འཆར་འདི་ཨ་ནི་ལུ་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ང་བཅས་བཟོ་གྲྭ་འཕྲུལ་ཁང་དང་དེ་ལས་ཨ་ནི་ཚུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ལེགས་ཤོམ་འགྱོ་ནི་གི་སྐོར་ཡོད་ཞུ་ནི་ལགས། འདི་མ་ཚད་མ་པ་ཅིག་ནཱ་གིས་མཁྱེན་ཏེ་ང་བཅས་མི་རྗེ་བློན་ཆེན་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་དཔལ་འབྱོར་གྱི་ནོར་བུ་ལྔ་ཟེར་ངོས་འཛིན་འབད་དེ་ཡོད་ལགས། ཆུ་ལས་བཏོན་པའི་གློག་མེ་འདི་ཨིན་ཁག་ཆེ། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཨ་ནི་བ་ཡང་ཏེ་ཤེལ་མེ་འདི་ཚུ་ང་བཅས་ར་ཡང་ང་བཅས་ར་ལྟ་བཤལ་འདི་ཚུ་ལྟ་བཤལ་གྱི་དོན་ལས་ཀྱིས་སྦེ་ང་བཅས་ར་གི་རྒྱལ་ཁབ་ལུ་ཏེ་ལཱ་གཡོག་གོ་སྐབས་གནམ་མེད་ས་མེད་བཟོ་ཚུགས་པས་ཟེར་ལྟ་བཤལ་ཅིག། དེ་ལས་ཤེལ་མེ་ཁག་ཆེ་ཤོས་ཅིག་འདི་སོ་ནམ་མས། མ་པ་སོ་ནམ་འདི་ང་བཅས་ར་འབད་དེ་ར་སྡོད་ནུག། ད་ལྟོ་ཡོདཔ་ཅིག་མི་རློབས་བརྒྱ་ཆ་ 60 ལྷགཔ་ཅིག་ད་ལྟོ་སོ་ནམ་ལུ་བརྟེན་ཏེ་སྡོད་མས་སྨོ་ལགས། དེ་ལས་ཤེལ་མེ་ཅིག་འདི་ང་བཅས་ར་གི་ནང་བཟོ་དང་ཏེ་བཟོ་གྲྭ་ཆུང་བའི་གི་སྡེ་ཚན་ཟེར་ cottage and small industries ཨ་ནི་ད་ལྟོ་ཏེ་ 2013 ནང་འབད་བ་ཅིན་ཡོདཔ་ཅིག་ 12000 དེ་ཅིག་འདུག་ལགས། ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ཨ་ནི་ལགས་ང་བཅས་ཀྱིས་གནམ་མེད་ས་མེད་ཏེ་བློན་ཆེན་ཁོ་ར་གིས་ར་ང་བཅས་ལུ་བཀའ་རྒྱ་གནང་སྟེ་གིས་སྦེ་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ང་བཅས་གནམ་མེད་ས་མེད་ས་གིང་སྟེ་སྦེ་ཡོད་ཅི། ད་ལྟོ་ཨ་ནི་བཟུམ་གྱི་ང་བཅས་ 21000 དེ་ཅིག་ལགས། བྱོན་ཏེ་སྦེ་འདུག་ལགས། ཨ་ནི་རེ་རེ་གིས་ཏེ་ལཱ་གཡོག་གོ་སྐབས་འདི་ཚུ་སྤྲོད་ཨ་ནི་འབད་བའི་སྒང་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་སྒོང་རྡོག་གཅིག་ལུ་ཚུདཔ་འདི་མ་པ་ཨ་ནི་འདི་ཐབས་གནམ་མེད་ས་མེད་མིན་འདུག། མེན་ཏེ་ར་འབད་རུང་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཐབས་ཤེས་འདི་ཚུ་ཨ་ནི་སྦེ་བཟོ་དོ་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས་སོ། ང་བཅས་ཨ་ནི་ཞུ་དགོ་པས་ལགས། ཨ་ནི་མ་འབད་བ་ཅིན་ཁག་མི་ཆེ་བས་ལགས། ད་ང་བཅས་ར་གི་བུ་ལོན་གྱི་ཁྱད་པར་ཟེརཝ་ད་མ་པ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་ 2013 ནང་ལུ་ཏེ་འབྲུག་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པའི་སྒང་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་འགྱོ་དོ་ཟེར་སླབ་མི་མ་པ་ང་བཅས་ནཱ་འདི་མི་ལེན་ཟེར་འདི་མིན་འདུག། ཏེ་ཁྱད་པར་ཅིག་འདི་ག་ཅི་ཡོད་ཟེར་བ་ཅིན་སྔོན་མ་ང་བཅས་ར་ག་ར་མཁྱེན་ 2012 དང་ 13 གྱི་ནང་ན་ལུ་ང་བཅས་རུ་པི་གི་དཀའ་ངལ་འདི་ཚུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཐོན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཨ་ནི་ཐོན་པའི་སྐབས་ལུ་ཏེ་ཐོན་ཏེ་གིས་སྦེ་གཞུང་གིས་ག་ཅི་འབད་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་གི་ད་ཆང་འདི་ཚུ་ནང་འདྲེན་འཐབ་མ་ཆོགཔ། དེ་ལས་ང་བཅས་ར་གི་ཨ་ནི་ཕར་ནི་ཅར་འདི་ཚུ་ནང་འདྲེན་འཐབ་མ་ཆོགཔ། ཏེ་ལོན་འདི་ཚུ་ག་ར་ལོན་འདི་ཚུ་བཟོ་མ་ཆོགཔ། བཟོ་གྲྭ་འཕྲུལ་ཁང་འདི་ཚུ་ཨ་ནི་ཀོན་སི་ཊྲག་ཤཱན་འདི་ཚུ་ག་ར་མ་ཆོགཔ། ག་ར་བཟོ་ཡི་ལགས། ང་བཅས་ག་ར་མཁྱེན་ལགས། ཏེ་ཨིན་དེ་ར་འབད་རུང་ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ཨ་ནི་འབད་བའི་སྐབས་ལུ་ཏེ་རུ་པི་ཀྲའི་སིས་ཀྱི་ཐོག་ལས་མ་དངུལ་འདི་ད་ལྟོ་ལོན་ཨ་ནི་ཁག་ཆེ་བས་ལགས། ཨ་ནི་སྒང་ལུ་ད་ལྟོ་གློག་མེ་མ་ཡིན་པའི་གི་བུ་ལོན་ཡོད་མི་འདི་སྔོན་མ་འབད་བ་ཅིན་ཡོད་ཅི། ད་གློག་མེ་གི་བུ་ལོན་འདི་བརྒྱ་ཆ་ 60 དེ་ཅིག་མས། གློག་མེ་མ་ཡིན་པའི་གི་བུ་ལོན་བརྒྱ་ཆ་ 40 དེ་ཅིག་མས་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་འདི་འབདཝ་ལས་ཨ་ནི་བརྒྱ་ཆ་ 40 ལུ་ག་ཅི་ཚུདཔ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ང་བཅས་ར་གི་ང་བཅས་རུ་པི་འདི་ཚུ་ཐོན་ནི་གི་དོན་ལས་རྒྱ་གར་གཞུང་ལས་ Government of India credit lines ཡོད་པས་ལགས། ཨ་ནི་ནང་ལུ་བརྒྱ་ཆ་ 5 སྦེ་ལེན་པས། ཨ་ནི་ནང་ལུ་དང་པ་ར་ཐེར་འབུམ་གསུམ་འདི་ཐེར་འབུམ་གསུམ་འདི་ལས་ཐེར་འབུམ་དྲུག་ནང་གི་ཐེར་འབུམ་དྲུག་འདི་ལས་ཐེར་འབུམ་ 10 ཚུན་ཚོད་བཀལ་ཡི་ལགས། ཐེར་འབུམ་ 10། ཨ་ནི་བརྒྱ་ཆ་ 5 རེ་ཨིན་ལགས། དེ་ལས་དོ་རུང་ང་བཅས་ར་ State Bank of India ནང་ལས་ཨ་ནི་ནང་ལུ་ཨོ་བར་ཌྲཕཊི་ 10% ཨིན་ལགས། ཨ་ནི་འདི་ལགས་སོ། བློན་པོ། ཨ་ནི་ཁག་ཆེ་བས་ལགས། བློན་པོ་ ཨ་ནཱ་ལུ་ང་ཨ་ནི་བདུན་ཅིག་ཞུ་དགོ་ལགས། ལགས་སོ། བློན་པོ་གིས་མ་པ་ད་ལྟོ་ཞོར་ཁར་ར་ག་གིས་ཞུ་ནི་སྦེ་ར་འདི་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཅིག་འདི་བཟུམ་མའི་གི་ད་ང་བཅས་ར་གི་འབད་ལས་དུམ་གྲ་ཅིག་ཡར་མར་འགྱོ་མི་འདི་ག་ཅི་ཅིག་ད་དེ་སྦེ་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་རུ་པི་དང་འབྲེལ་བའི་གི་སྟབས་མ་བདེཝ་སྦོམ་ཡོད་མི་འདི་ད་རེས་གཞུང་གིས་ཟེརཝ་ད་ལུ་དེ་ནང་ལུ་ཡང་ཨ་ཙི་ད་ཡར་མར་ལེན་དགོཔ་ཐོན་ཟེརཝ་ད་ལུ་འདི་སྤྱིར་བཏང་ད་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ག་དེ་སྦེ་ཁས་ལེན་འོང་ག་མ་ཤེས། རྒྱལ་གཞུང་དངུལ་ལས་དབང་འཛིན་ག་དེ་སྦེ་ཁས་ལེན་འོང་། ང་བཅས་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་བ་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཡང་གསང་བ་གི་ཐོག་ལས་ད་ཌོ་ལར་ཧ་ལམ་ཅིག་ར་ད་བཙོང་སྟེ་གིས་སྦེ་རུ་པི་འདི་ད་རེས་གསོག་འཇོག་འབདཝ་ད་ལུ་ད་གནམ་མེད་ས་མེད་འབདཝ་ད་བཟུམ་སྦེ་ད་ཌོ་ལར་བཙོང་ཚུགས་པའི་ད་འདི་བདེན་ག་མེན་ན་འདི་ག་ཐད་ཁར་ ཨ་ནི་སློབ་དཔོན་ཚུ་ང་ཨ་ནི་ཞུ་གེ་ལགས། ཨ་ནི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་ལགས། ག་ཅི་རུང་ང་བཅས་ར་གི་ང་བཅས་ར་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ད་ལྟོ་ཌོ་ལར་ཡོད། ཌོ་ལར་གསོག་འཇོག་འབད་འབདཝ་ཡོད། སྔོན་མ་འབད་བ་ཅིན་ག་དེམ་ཅིག་འདུག་ནོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཌོ་ལར་གསོག་འཇོག་འབད་འབདཝ་ཡོད་ཅི་ 740 དེ་ཅིག་འདུག་ནོ་ལགས། ང་ར་གིས་ད་ལྟོ་ཏན་ཏན་སྦེ་ཞུ་མི་ཤེས་པས། མ་པ་ལགས། ང་ར་གིས་ 740 ཨ་ནི་ཅིག་མཐོང་མས། ད་ལྟོ་ང་བཅས་ཀྱི་ཌོ་ལར་གསོག་འཇོག་འབད་འབདཝ་ག་དེམ་ཅིག་ཡོད་ཟེར་བ་ཅིན་ཡོད་ཅི་ང་བཅས་ར་གི་ཌོ་ལར་ 1100 དེ་ཅིག་ཡོད་ལགས། ལགས། 1.1 billion dollars ཅིག་ worth ལགས། ཡོད་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་འཛིན་སྐྱོང་གི་ལཱ་ཨིན་ལགས། ཨ་ནི་འདི་ལགས། ང་བཅས་ར་གི་ད་རྒྱལ་གཞུང་དངུལ་ལས་དབང་འཛིན་གྱིས་འཛིན་སྐྱོང་འཐབ་པའི་སྐབས་ལུ་ད་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ང་བཅས་ཌོ་ལར་འདི་འཛིན་སྐྱོང་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་འཐབ་ནི་འདི་གིས་ད་ལྟོ་ད་ཅི་ང་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་རུ་པི་ཀྲའི་སིས་འདི་ཚུ་མ་པ་ང་སེལ་ཡི། དེ་ལས་ཨ་ནི་གི་ཐོག་ལུ་ད་ལྟོ་ང་བཅས་ཌོ་ལར་གྱི་གསོག་འཇོག་འབད་འབདཝ་འདི་སྔོན་མ་ 740 ལས་ད་ལྟོ་ཡར་ལྷན་སྐྱེས་ར་འགྱོ་སྟེ་གིས་ལགས། ཏེ་ཐེར་འབུམ་ཏེ་སྟོང་ཕྲག་གཅིག་དང་ས་ཡ་ལགས། ས་ཡ་ 1100 མས་ལགས། ལགས་ལགས། གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ། འདི་ནང་ལུ་སྐར་མ་གཅིག་ཕུལ་གེ་ལགས། དོགས་སེལ་ཅིག། དེ་ལས་ད་ག་དྲི་བ་གཞན་ ཞུ། ལགས་ལགས། ད་དེ་འབདཝ་ལས་ངེ་གི་དྲི་བ་འདི་འདི་ར་ཨིན་ལགས། ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་སྔོན་མ་བུ་ལོན་བཟོ་མི་འདི་ཏེ་ཨ་ནི་རུ་པི་གི་བུ་ལོན་འདི་བཏབ་ཅི་ཟེར་མས། ཨ་ནི་ཏི་རུ་འདི་ད་ད་རེས་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ག་ཏེ་ལས་གནས་སྐབས་བཏོན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏི་རུ་ག་ཏེ་ལས་བཟོ་སྟེ་གིས་བཏབ་ཅི་ཟེར་ང་གི་དྲི་བ་འདི་འདི་ཨིན་ལགས། ལགས། ག་ཏེ་ལས་བཟོ་ཡི་ཟེར། ལགས། ཏེ་ཏི་རུ་འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་ཧེ་མ་ཕར་ཏེ་གཞི་བཙུགས་འབད་ཚར་མི་གི་ལས་འགུལ་ཚུ་ལས་ལས་འཛིན་ཚུ་ནང་ལས་ཐོན་མི་ནང་ལས་བཏབ་བཏབ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས། ད་ད་ལྟོ་ནཱ་ཅིག་སློབ་དཔོན་བསམ་ཐབས་ཀྱིས་ད་ལྟོ་གསུངས་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཨིན་ལགས། ཏེ་ཁོང་གིས་ད་ལྟོ་ཏེ་རུ་པི་གི་དཀའ་ངལ་འདི་སེལ་མི་འདི་ཏེ་ཌོ་ལར་འདི་ཁོང་གིས་ཨ་རྟག་ར་བཙོང་བཙོང་ཟེར་མས་ལགས། ལགས། ང་བཅས་ཀྱིས་འབྲུག་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པའི་སྐབས་ལུ་ཏེ་ལོ་ལྔ་གི་ནང་འཁོད་ལུ་ཌོ་ལར་ཚར་གསུམ་བཙོང་ནུག་ལགས། ལགས། 200 འབད་མི་ཚར་གཅིག། 200 འབད་མི་ཚར་གཅིག། ཏེ་ལགས། 60 འབད་མི་ཚར་གཅིག་བཙོང་ནུག། ལགས། ད་རེས་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་ཨ་རྟག་ར་བཙོང་བཙོང་ཟེར་མས། ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་སྐྱོན་མ་མཐོང་མི་འདི་འདི་ཨིན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས། ང་བཅས་མཇུག་བསྡུཝ་ད་ལུ་ཌོ་ལར་གྱི་གསོག་འཇོག་འདི་ད་ཐོ་ང་ནཱ་ཡོད་ལགས། ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ཀྱི་གཞུང་དུས་ཡུན་མཇུག་བསྡུཝ་ད་ལུ་ཌོ་ལར་གྱི་གསོག་འཇོག་འདི་ག་དེམ་ཅིག་འགྱོ་ཟེར་བ་ཅིན་ས་ཡ་ 917 ལགས། ལགས། ད་རེས་ག་དེམ་ཅིག་ལྷོད་སོ་ནུག་ཟེར་བ་ཅིན་ 959 ། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་རེས་ཌོ་ལར་འདི་ང་བཅས་ཀྱི་སྐབས་ལུ་ཨ་ནེམ་ཅིག་བཙོང་སྟེ་འབད་དེ་འབད་རུང་ 460 བཙོང་ནུག་པ་ལགས། ལགས་ལགས། ཨ་ནེམ་ཅིག་བཙོང་སྟེ་འབད་དེ་འབད་རུང་ཐེབས་ལོ་ལྔ་གི་ནང་འཁོད་ལུ་ས་ཡ་ 223 ཐེབས་ཡར་ལགས། ཡར་སེང་ཡར་སོ་ནུག། ད་རེས་གཞུང་གི་དུས་ཡུན་ལོ་བཞི་དེ་ཅིག་འགྱོ་དོ་ལགས། ད་ལྟོ་ནཱ་ས་ཡ་ 42 ལས་ཀྱི་ཡར་སེང་མ་འགྱོ་ཡི་ལགས། ལགས། ཨ་ནི་འདི་སྐྱོན་འདི་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཨ་ནི་གི་ཏི་རུ་རུ་པི་གི་ད་རྩིས་ཆད་བྱུང་མི་འདི་ཚུ་ལགས། ག་ར་ཌོ་ལར་བཙོང་སྟེ་ཨིན་མས་པ་ལགས་ཁོང་གིས། ལགས་སོ། གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ། མ་པ་ང་བཅས་ཀྱིས་དོན་ཚན་ངོ་མ་གུ་ལྷོད་པ་ད་ད་འདི་ཡང་ཏེ་ཞབས་ཁྲ་ཆོ་ག་འབདཝ་ད་ལུ་འདི་ཡང་བེ་ལེགས་ཀྱི་གྲངས་སུ་ཚུད་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ལོ་རྒྱུས་ཐོན་ག་ཐོན་ཅི། ད་མ་པ་ག་ར་མཁྱེན་མཁྱེན་འོང་། ད་འདི་ཚུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཅིག་ད་ཨ་རྟག་ར་ང་བཅས་རྒྱང་བསྒྲགས་ཀྱི་ཐད་ཁར་འབདཝ་ད་ལུ་ད་འདི་ཚུ་མི་སླབ་མས་ཟེར་མས། ད་ཅིག་མི་རྗེ་བློན་པོ་ལུ་ཅིག་ཨ་ནི་ཞུ་དགོ་ནི། ད་ཐད་རི་བ་རི་ཞུ་དགོ་པས་ལགས། ད་ང་བཅས་ར་གི་སྤྱིར་བཏང་མི་མང་འབད་རུང་འདྲ། ཞིབ་འཚོལ་པ་འབད་རུང་འདྲ། ཕྱི་གི་མི་གིས་འབད་རུང་འདྲ། ནང་འཁོད་ནང་སྤྱི་ཚོགས་ཀྱི་འཐུས་མི་ཚུ་གིས་འབད་རུང་ཚོགས་སྡེ་གིས་འབད་རུང་ཕྲང་སྟེ་ར་ཞུ་དགོ་ལགས། ད་རེས་ཀྱི་ང་བཅས་ར་གི་དམངས་གཙོའི་གཞུང་འདི་གཞི་བཙུགས་འབད་བའི་ནམ་དུས་ལས་ད་སྲས་ག་ཚོད་ཙམ་ཅིག་ཡར་སོ་ནུག་ཟེར་བ་ཅིན་འཆར་གཞི་ཡང་ལོ་ལྔ། ཏེ་ཁས་བླངས་ཡང་ལོ་ལྔ། གཞུང་ཡང་གནས་ཡུན་ཡང་ལོ་ལྔ་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ག་ར་དམིགས་གཏད་འདི་ལོ་ལྔ་གི་ནང་འཁོད་ད་ལུ་ཏེ་འདི་ནང་ལུ་བསྐྱལ་འབདཝ་ད་ལུ་ཡུན་རིངམོ་ལུ་ཏེ་ཡུན་བརྟན་གྱི་མནོ་བསམ་ཐུགས་བཞེད་མ་གནང་འབདཝ་ད་ལུ་ཐ་མ་འབད་ལས་འདི་ཏེ་གཞུང་གཅིག་སོང་དང་གཅིག་དགུ་གཅིག་དགུ་སོང་དང་གཅིག་འབདཝ་ད་ལུ་དམངས་གཙོ་གི་གཞུང་ཟེར་སླབ་མཐའ་མཇུག་ཁར་ཏེ་རྒྱལ་ཤོར་དང་ཕམ་ཤོར་འདི་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་མི་སེར་འོང་མི་འོང་ག་ཟེར་མི་ཅིག་མས་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ལས་ཕར་ག་ཅི་མཛད་དགོཔ་འདུག་ཐད་ཀར་དུ་ལགས། ལགས་སོ། ལགས་སོ། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས་སོ། མ་པ་ཤ་མི་ཅིག་དེ་ཅིག་ཞུ་ཡི། ང་གིས་ཏེ་བུ་ལོན་ཡར་མ་སོང་ནི་གི་དོན་ལས་ཏེ་བུ་ལོན་མི་མང་བུ་ལོན་སྲིད་བྱུས་བཟོ་ཡི་ཞུ་ནི་ལགས། ཨ་ནཱ་ལུ་ཁག་ཆེ་ཤོས་ང་གིས་དོན་ཚན་དག་པ་ཅིག་ང་ནཱ་ཞུ་གེ་ལགས། ལགས་སོ། ཨ་ནི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་ལགས། ང་བཅས་ external debt གི་ threshold ད་ང་བཅས་ར་གིས་ཕྱི་བུ་ལོན་ལེནམ་ད་ལུ་ཏེ་ཚད་ག་དེམ་ཅིག་ཚད་བཟོ་སྟེ་ཡོད་ལགས། ཏེ་ཚད་ཅིག་སྦེ་བཟོ་ཏེ་ཕྱི་ང་དག་པ་ཅིག་ང་ལེ་ཤ་འདི་ཞུ་ནི་གི་དུས་ཚོད་མིན་འདུག། ང་དག་པ་ཅིག་ཞུ་གེ་ལགས། གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་ལགས། ད་ང་བཅས་ར་གིས་བུ་ལོན་བཏབ་ད་ལུ་ད་ང་བཅས་བུ་ལོན་ལེན་བཏབ་དགོ་སྨོ་ལགས། ད་ལ་ལུ་ཅིག་གིས་ང་བཅས་ར་མི་འབད་རུང་བུ་ལོན་འདི་ལེན་ཏེ་མ་བཏབ་པར་དེ་ལས་ཡར་ཡར་འགྱོ་ཡི་ལགས། ཨ་ནི་འབད་ནི་གི་དོན་ལས་ད་ཡོདཔ་ཅིག་གིས་ད་ལྟོ་ང་བཅས་ར་གིས་ཕྱི་ཁར་སོང་མི་གི་ཨེགས་ཊར་ནཱལ་ང་བཅས་ཨེགསི་པོརཊ་ང་བཅས་ཕྱི་ཁར་སོང་རྐྱབ་མས་པ་ལགས། ཨ་ནི་སོང་རྐྱབ་པའི་སྐབས་ལུ་ང་བཅས་ཏི་རུ་ཐོབ་ནི་ཡོད། ཨ་ནི་གིས་ག་ཅི་ཐོབ་འདུག་ག། ཨ་ནི་གི་ནང་ལས་བརྒྱ་ཆ་25་ལས་ལྷགཔ་ང་བཅས་ཀྱིས་བུ་ལོན་ལེན་མི་ཆོག་ཟེར་ཨ་ནི་ཡོད་པས་ལགས། གཅིག། དེ་ལས་ཤ་མི་འདི་ང་བཅས་གློག་མེ་མ་ཡིན་པའི་གི་བུ་ལོན་ནང་ལུ་ག་དེ་སྦེ་ཡོད་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་གློག་མེ་མ་ཡིན་པའི་གི་བུ་ལོན་འདི་ཏེ་ནང་འཁོད་ཐོན་སྐྱེད་ཡོངས་འབོར་ནང་ལས་བརྒྱ་ཆ་35་ལས་ལྷགཔ་འཇོག་མི་ཆོག་ཟེར་ཡོད་པས་ལགས། གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་ལགས། དེ་ལས་ད་རུང་ཤ་མི་ཅིག་འདི་ད་ང་བཅས་ར་གིས་བུ་ལོན་བཏབ་པའི་ནང་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་ཏེ་ནང་འཁོད་ཀྱི་འོང་འབབ་ནང་འཁོད་ཀྱི་འོང་འབབ་ག་ཅི་ཐོན་དོ་ཨ་ནི་ནང་ལས་བརྒྱ་ཆ་22་ལས་ལྷགཔ་ང་བཅས་ཀྱིས་བུ་ལོན་བཏབ་ནི་མི་འོང་ཟེར་ཨ་ནི་སྲིད་བྱུས་ཨིན་ལགས། གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་ལགས། ད་ང་བཅས་ཀྱི་གཞུང་གིས་ཏེ་ཨ་ནི་ད་ལྟོ་ཨ་ནི་སྦེ་མི་འཁྲི་བས་ཟེར་བ་ཅིན་དེ་ལས་ད་ང་བཅས་ར་གི་ད་མི་ཌི་ཡ་དང་ང་བཅས་བརྡ་བརྒྱུད་འདི་ཚུ་ག་ར་འབད་དགོ་སྨོ་ལགས། ད་ཅི་ལས་ཚུ་ཨ་ནི་ཞུ་དགོ་པས་ལགས། ད་ཅི་ཨ་ནི་ཅིག་ཁག་ཆེ་བས་ལགས། སྔོན་མ་ཏེ་ཨ་ནི་ང་ར་གིས་འབད་བ་ཅིན་གནམ་མེད་ས་མེད་འབད་དགོཔ་མིན་འདུག། ཏེ་ད་ལྟོ་ང་བཅས་ཨ་ནི་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་ཐོན་ཡི་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ནང་འཁོད་ཐོན་སྐྱེད་ཡོངས་འབོར་འདི་ལྷག་ཡར་སོ་ཡི་ལགས། སྔོན་མ་འབད་བ་ཅིན་ད་ལྟོ་ང་བཅས་གཞུང་གི་སྐབས་ལུ་ད་ང་བཅས་ཀྱིས་ལོན་ད་བུ་ལོན་འདི་ཚུ་ལེནམ་ད་ལོན་འདི་ཚུ་ལེན་པའི་སྐབས་ལུ་བརྒྱ་ཆ་ཆུང་ཀུ་སྦེ་བཟོ་ཡི་ལགས། ང་བཅས་ག་ར་མཁྱེན། དེ་མ་ཚད་ད་ང་བཅས་ར་གི་ད་ང་བཅས་ཀྱི་རུ་རཱལ་ཊེགསི་དང་ཁྲལ་འདི་ཚུ་ཡང་མང་ཤོས་ར་ཕབ་ཅི་ལགས། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཨིན་ཏེ་ར་འབད་རུང་ད་ལྟོ་ང་བཅས་ཀྱི་ཨ་ནི་དཔལ་འབྱོར་འདི་ཨ་ཙི་ལེགས་ཤོམ་འཛིན་སྐྱོང་འཐབ་པའི་གི་དོན་ལུ་གིས་སྦེ་སྔོན་མ་འབད་བ་ཅིན་ཡོདཔ་ཅིག་ནང་འཁོད་ཐོན་སྐྱེད་ཡོངས་ཨ་ནི་ང་བཅས་ར་འོང་འབབ་འདི་ཡོདཔ་ཅིག་ཐེར་འབུམ་19་དེ་ཅིག་ཐོན་ནུག་ལགས། དེ་ལས་ཨ་ནི་ང་བཅས་ཏེ་དེ་ལས་ཨ་ནི་ལས་ཐེར་འབུམ་ཁལ་གཅིག་དང་བཞི་བཅུ་ཁལ་གཅིག་དང་བདུན་ཅུ་ད་this time ད་ལྟོ་ང་བཅས་ཉིས་སྟོང་དྲུག་དང་2017་གྱི་བར་ན་ལུ་ནང་གི་ཨ་ནི་འོང་འབབ་འདི་ཡོདཔ་ཅིག་ཐེར་འབུམ་29་ཡར་སོ་ནུག་ལགས། ད་འདི་མ་ཚད་ད་སང་ཕོད་འདི་ཐེར་འབུམ་33་འགྱོ་ནི་གི་ཨིན་མས་ལགས། ད་ཨ་ནི་ཚུ་ཁག་ཆེ་བས་ལགས། ད་ལྟོ་ང་བཅས་ཀྱི་ད་ལྟོ་ད་ང་བཅས་ནཱ་ག་ར་མཁྱེན། ད་ང་བཅས་བྱང་ཁ་ཐུག་ལས་ཤར་དང་ནུབ་ཀྱི་བར་ན་ལུ་ལམ་བཅོ་ཁ་འབད་བའི་སྒང་ལུ་ར་ཡོདཔ་ཅིག་ཐེར་འབུམ་ཕྱེད་དང་བརྒྱད་ དེ་ཅིག་ཨ་ནཱ་བཏང་འདུག་ལགས། ལགས་སོ། ཨ་ནི་ཚུ་ཁག་ཆེ་ལགས། ལགས་སོ། ལགས་སོ། ང་བཅས་ཚུ་བཟུམ་སྦེ་ད་ག་ར་ལོ་ལྔ་གི་ནང་འཁོད་ལུ་དམིགས་གཏད་བསྐྱེད་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་སྐོར་ར་རྐྱབ་སྡོད་པ་ཅིན་ཏེ་གཞུང་གཅིག་སོང་གཉིས་སོང་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་འདི་གིས་མ་འོངས་ཏེ་མི་སེར་ལུ་ཏེ་སྟབས་མ་བདེཝ་ཐོན་ནི་མས་ལགས། ནཱ་གིས་ད་ག་ཅི་འབད་དགོཔ་མཛད་དགོཔ་འདུག་ག་ཟེར། ལགས། ད་དང་པ་ར་ད་མི་སེར་མགུ་འཐོམ་ནི་མེདཔ་ཅིག་སྦེ་ང་བཅས་སྲིད་དོན་པ་ཚུ་གིས་ཏེ་ད་དྲང་བདེན་སྦེ་གསུང་དགོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ད་རིས་མངོན་གསལ་ག་ཅི་བྱུང་ཡི་ཟེརཝ་ད་ལུ་ད་བུ་ལོན་འདི་སྔོན་མ་ཚད་ལས་མ་བརྒལ་བས་ཟེར་མི་འདི་ཏེ་མ་པ་ཚོགས་ཁང་ནང་ལུ་ཁོང་ར་གིས་ཡང་གསུངས་ཡི་ལགས། ཚད་ནི་གི་ཉེན་ཁ་འདུག་ཟེར་སླབ་ཅི་ཟེར། ཚད་ལས་བརྒལ་ཟེར་མ་སླབ་ཟེར། ཏེ་འདྲཝ་མ་འདྲཝ་ལོག་ཐོན་ཡི་ལགས། ད་རིས་འབདཝ་ད་ལུ་མངོན་གསལ་འདི་ག་ཅི་སྨོ། ང་བཅས་བ་ལྷག་སྟེ་གིས་ཁོང་གིས་ད་རིས་འདི་ཏེ་ལེན་ད་ནུག་ཟེར། ད་རུང་ལེན་ནི་མས་ལགས། ད་རུང་ང་བཅས་ཀྱིས་རྩིས་ཆད་བྱུང་པ་ཅིན་འདི་ཐེབས་ལེན་ནི་ཟེར་འདུག་ལགས་ནཱ། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཅིག་ཨ་ནི་མཁྱེན་དགོཔ་འདི་ཨ་ནི་ཨིན་ལགས། ད་གཉིས་པ་ཟེརཝ་ད་ལུ་ང་རའི་ཁ་ཐུག་ལས་ག་ཅི་ཞུ་ནི་ཟེར་བ་ཅིན་འོས་འབབ་མེད་པའི་གི་ཟད་འགྲོ་འདི་ད་རིས་གཞུང་གིས་བཏང་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ང་བཅས་ཀྱི་ཤེས་རྟོགས་ཅིག་ག་ཅི་བྱུང་ཡི་ཟེརཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ཀྱི་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་མཐའ་དབུས་མེད་པ་ཏེ་མོ་བཱའིལ་གྱི་ཞབས་ཏོག་བརྒྱུད་འཕྲིན་གྱི་ཞབས་ཏོག་བཀྲམ་ནི་གི་དོན་ལས་ཏེ་ད་ཅི་ང་ཞུ་ཡི་ཡུ་ཨེསི་ཌོ་ལར་འབད་བ་ཅིན་ཡོདཔ་ཅིག་ས་ཡ་ སྟོང་ཕྲག་15་ས་ཡ་15་འདི་ཅིག་ང་བཅས་ཀྱིས་བཏང་ནུག་ལགས། ད་རིས་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཧེ་ལི་ཀོབ་ཊར་ལུ་ར་གཉིས་ཉོ་ནི་གི་དོན་ལས་ས་ཡ་12་འདི་ཅིག་བཏང་ནུག་ཞུ་ནི་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ཀྱི་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་མཐའ་དབུས་མེད་པ་ཏེ་ད་བརྒྱུད་འཕྲིན་གྱི་ཞབས་ཏོག་ཡོངས་འབྲེལ་གྱི་ཞབས་ཏོག་བཀྲམ་མི་དང་ད་རིས་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཧེ་ལི་ཀོབ་ཊར་གཉིས་ཉོ་མི་འདི་ཡོདཔ་ཅིག་ འདྲ་མཉམ་ཡར་སོ་ཞུ་ནི་ལགས། ཨ་ནི་འདི་མི་སེར་གྱིས་ཏེ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཏེ་བརྟག་དཔྱད་རོགས་ཁོང་ར་གིས་མཛད་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ག་གིས་འདི་འོས་འབབ་མེདཔ་ཡར་སོ་འདུག་ག། དེ་ལས་གཉིས་པ་ཟེརཝ་ད་ལུ་ཅིག་ལོ་ཊ་རི་ལགས། ཨ་ནི་ཉིས་ཙམ་ཅིག་ལས་ཀྱི་མི་ཞུ་ལགས། ད་རིས་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ལོ་ཊ་རི་མ་ཚད་ད་ད་རིས་ནངས་པ་ད་གནམ་མེད་ས་མེད་ཏི་རུ་ག་ནི་ཡང་བྱུང་ནི་མེད་པའི་གི་ཟད་འགྲོ་ཕར་བྱུང་མི་གི་ལས་འཛིན་ལེ་ཤ་བཙུགས་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཅིག་འདི་ཨ་ནི་ལོ་ཊ་རི་ལགས། ལོ་ཊ་རི་གི་དོན་ལས་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་རིས་ཏི་རུ་ཚུར་ཐོབ་ནི་མེན་པ་ལགས། ས་ཡ་70་དེ་རིང་ང་བཅས་ཀྱིས་ལོ་གཉིས་ནང་ལུ་རམ་འདེགས་བཏང་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཨ་ནི་འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་ཐུགས་ཁར་བསྣམ་དགོཔ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི། ལགས་ལགས། ད་དུས་ཚོད་མ་པ་ར་མིན་འདུག་ད། ད་མཇུག་ར་ལགས། ད་ཧེ་མ་གི་གཞུང་ལུ་ད་རེས་ཀྱི་གཞུང་ཟེར་མི་ལྡོག་ཕྱོགས་དང་གཞུང་ཕྱོགས་ཟེར་མི་ལགས། ད་ཕྲང་སྟེ་ར་ཞུ་གེ། ད་ཅི་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཨིན། ཚ་གི་འདི་རྒྱལ་ཁབ་ཅིག་དང་མི་སེར་ཅིག་གི་ཨིན་མས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ལས་ཕར་སྐར་མ་གཅིག་ལགས། ངེ་གི་དྲི་བ་ནང་མ་ཚུད་དེ་འབད་རུང་ད་མི་མང་བུ་ལོན་འདི་ག་དེ་སྦེ་བཙལ་དགོཔ་འདུག་ག་ཟེར་ལགས། གཞུང་ག་བྱིན་དེ་འབད་རུང་ད་ཏེ་མི་སེར་གྱིས་འབད་རུང་ཐུགས་ཀྱི་ཚ་གྱང་ག་ཅི་བཞེས་དགོཔ་ཨིན་ན། ལགས། ད་ངོ་མ་ར་ད་ང་བཅས་ཀྱིས་བུ་ལོན་གྱི་ཚ་གྱང་ལང་དགོཔ་ཚད་གཞི་འདི་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་འཛིན་སྐྱོང་འབད་དགོཔ་འདི་ང་བཅས་རྩ་ཁྲིམས་ཆེན་མོ་ནང་ལུ་འཁོད་དེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་ང་བཅས་གཞུང་ག་ར་བྱོན་ཏེ་འབད་དེ་འབད་རུང་འདི་ཐུགས་ཁར་བསྣམས་ཏེ་སྦེ་ཕྱག་ལཱ་གནང་དགོ་ཟེར་ཞུ་ནི། དེ་ལས་གཉིས་པ་ཟེརཝ་ད་ལུ་ད་ལས་ཕར་ཏེ་ཧེ་མ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཏེ་མི་སེར་དམངས་གཙོའི་ཚོགས་པ་གིས་མི་སེར་མགུ་འཐོམ་བཅུག་ཡི་ལགས། ད་ལས་ཕར་འདི་ད་ཨ་ནི་ང་བཅས་ག་ར་གིས་ཐུགས་ཁར་བསྣམ་དགོཔ་འདི་ལགས། ག་ར་འབད་དེ་འབད་རུང་སྲིད་དོན་གྱི་ཁེ་ཕན་ལུ་བལྟ་སྟེ་གིས་སྦེ་ཏེ་གནས་ཚུལ་ཕྱི་འགྱུར་སྤྲོད་ནི་མེདཔ་ཅིག། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་འདི་སྦེ་ཨིན་པ་ཅིན་ང་བཅས་ཀྱི་གཞུང་སྐྱོང་ནང་ལུ་ཏེ་མི་གཞུང་འབད་རུང་ཏེ་ལཱ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་འབད་དགོཔ་མེད་དེ་ལགས། ལེགས་ཤོམ་འབད་དེ་འབད་རུང་འདི་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ཅིག་ཨ་ནི་ཆུང་ཀུ་ཅིག་ཞུ་དགོ་པས། ཧེ་མ་གི་ཨ་ནི་གློག་མེ་མ་ཡིན་པའི་གི་བུ་ལོན་ལེན་མི་ནང་ལུ་ལགས། མང་ཤོས་ར་སྐྱེད་འདི་བལྟ་བ་ཅིན་ལགས་སྐྱེད་ཏེ་བརྒྱ་ཆ་གཅིག་གི་འོག་རྒྱུ་ཨིན་མས་ལགས། ད་དཔེ་འབད་བ་ཅིན་ང་ཅིག་ཞུ་གེ། ང་བཅས་ཀྱི་ཨ་ནི་གློག་མེ་གྲོང་གསེབ་ཀྱི་གློག་མེ་གི་དོན་ལས་རྒྱ་གར་གྱི་ནང་ལས་ཡུ་ཨེས་ཌོ་ལར་ས་ཡ་39ལེན་ནུག་ལགས། འདི་གི་སྐྱེད་འདི་ཀླད་ཀོར་ཚག་ཀླད་ཀོར་གཅིག་ཨིན་མས་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་འདི་ཏི་རུ་100ལུ་ཕྱེད་ཀྲམ་གཅིག་ཨིན་མས་ལགས། ཨ་ནི་བཟུམ་གྱི་ལོན་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཨ་ནི་འདི་ད་ལོག་མི་ཐོབ་ལགས། གོང་འཕེལ་བྱེད་པའི་སྒང་ལས་ཨ་ནི་ང་བཅས་ཀྱིས་སྔོན་མ་ལེན་བཞག་ནི་འདི་གིས་ཨ་ནི། གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་ཁེ་ཕན་བྱུང་ཡི་ཟེར་ ཞུ་ནི་ལགས། མི་ཤེས་ལས་འབུལ་ལགས། སྐར་མ་གཅིག་ལགས། ད་འདི་ཚུ་མ་པ་ར་མེན། ད་ལས་ཕར་ག་ཅི་མཛད་དགོཔ་འདུག་ག་ཕྲང་སྟེ་ར་ཞུ་ཡི་ལགས། ཨ་ནི་མ་ཞུ་ཨ་ནི་མ་ཟེར་བ་ཅིན་ཨ་ནི་འདུག་པ་ལགས། ག་ཅི་ཟེར་ཞུ་ན་དེ་ཅིག་ན་ད་ང་བཅས་བརྒྱུད་འཕྲིན་ནང་སྦེ་ཌོ་ལར་སྟོང་ཕྲག་གཅིག་ཚུ་སྦེ་ག་མས། ད་ལྟོ་ང་བཅས་ལོན་བུ་ལོན་བལྟ་བ་ཅིན་ཡོདཔ་ཅིག་ས་ཡ་ང་བཅས་དངུལ་ཀྲམ་ས་ཡ་26ཙམ་ཅིག་འདུག་ལགས། ཨ་ནི་ད་མི་མཐུན་པས། ད་སྔོན་མ་ལོན་ཨིན་པ་ཅིན་ད་ག་དེ་སྦེ་བཏབ་བཏབ་སྨོ། ས་ཡ་26མིན་འདུག་ཟེར། དེ་ལས་ཤེས་མི་ཅིག་འདི་མ་པ་ང་བཅས་ད་ལྟོ་ང་བཅས་ཧེ་ལི་ཀོབ་ཊར་གྱི་སྐོར་ལས་ད་ཏེ་ང་ར་གིས་འབད་བ་ཅིན་ད་ཧེ་ལི་ཀོབ་ཊར་འདི་ད་ང་བཅས་མི་སེར་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཕན་པས་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ང་ར་གི་གཡུས་ཁར་ར་ཁ་ཙ་ཁྱིམ་ཅིག་དོམ་གྱིས་ཟ། དེ་ལས་རུང་ཨ་ནི་གནམ་མེད་ས་མེད་མཐུན་རྐྱེན་ལགས། འདི་ཚུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཕན་ནི་གི་ང་ར་གིས་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ཨ་ནི་ང་བཅས་མི་སེར་ལུ་ཏེ་མི་སེར་ཉམ་ཆུང་ཚུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཕན་པས་ཞུ་ནི་ལགས། ང་བཅས་ཨ་ནི་ཕན་པའི་སྐབས་ལུ་ཏེ་དེ་ལས་བུ་ལོན་གྱི་ཐད་འདི་མ་པ་ང་བཅས་ར་ག་ར་གིས་ཁག་ཆེ་དགོཔ་འདི་ཏེ་དེ་ཅིག་ང་ཞུ་ཡི། བུ་ལོན་ཟེརཝ་ད་ལུ་བུ་ལོན་ང་བཅས་ཀྱི་ཏེ་ཨ་ནི་གློག་མེ་དང་གློག་མེ་མེན་བུ་ལོན་འདི་ཁག་ཆེ་དགོ། ཏེ་གློག་མེ་གི་བུ་ལོན་འདི་མ་པ་དེ་ཅིག་ཁོ་ར་གིས་ཁ་ཟེར་ཏེ་ཨ་ནི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཚ་གྱང་ལང་དགོཔ་མེད། ད་ང་བཅས་ར་མི་སེར་འདི་ཚུ་གིས་ལ་ལུ་ཅིག་མི་སེར་འདི་ཚུ་གིས་ད་ང་བཅས་མི་རེ་རེ་བཞིན་དུ་བུ་ལོན་ཨ་ནི་ཚུད་དོ་ཟེར་ཨ་ནི་ཤོབ་ཨིན་ཞུ་ནི་ལགས། ང་བཅས་མི་རེ་རེ་གིས་སྤྲོད་དགོ་ར་མེད་ལགས། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་གློག་མེ་གི་བུ་ལོན་འདི་ང་བཅས་ལས་འགུལ་གྱི་གློག་མེ་ང་བཅས་ར་གི་པྲོ་ཇེཀཊ་ཀྱི་ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་གནམ་མེད་ས་མེད་ཚ་གྱང་ལང་དགོཔ་ག་ནི་ཡང་མེད་ཟེར། ཏེ་གློག་མེ་མ་ཡིན་པའི་གི་བུ་ལོན་འདི་ཏེ་སྔོན་མ་ཏེ་ཡོདཔ་ཅིག་ཐེར་འབུམ་41ལས་ད་ལྟོ་ཏེ་34ཨ་ནི་འབད་ཡི། ཨ་ནི་གི་ནང་འཁོད་ནང་ཡང་ཏེ་ཁོ་ར་གིས་ཞུ་བཟུམ་བི་པི་སི་གི་ཐེར་འབུམ་བཞི་དང་གཅིག་འདུག། དེ་ལས་ལ་ལུ་ཊེ་ལི་ཀོམ་གི་འདི་ང་གི་འདི་ཨ་ནི་ས་ཡ་26ཙམ་ཅིག་འདུག་ལགས། ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་གི་ད་ཨ་ནི་སྲིད་དང་འབྲེལ་བ་མེད་པ་འབད་ཞིནམ་ལས། མི་སེར་འདི་ཚུ་ལུ་ཨ་ནི་བཟུམ་དོན་དག་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཅོག་ཁག་ཆེ། མི་སེར་འདི་ཚུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཚ་གྱང་ལང་དགོཔ་མེད། བུ་ལོན་འདི་ད་ལྟོ་ང་བཅས་འཛིན་སྐྱོང་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་འཐབ་དོ། ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་དཔལ་འབྱོར་ཡང་ད་ལྟོ་གནམ་མེད་ས་མེད་ལེགས་ཤོམ་འགྱོ་དོ་ཞུ་ནི་ལགས། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ལགས། ད་མི་མང་ཡོངས་ཀྱིས་མ་པ་ལས་རིམ་འདི་གཟིགས་ཏེ་བཞུགས་ཡོདཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ར་མཁྱེན་མཁྱེནམ་འོང་། ཅིག་ང་གིས་ཡང་བསྐྱར་དུ་ཏེ་དྲན་གསོ་བཟུམ་ཅིག་ཞུཝ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ད་ང་བཅས་ར་གི་ཏེ་ལོ་ལྟར་བཞིན་དུ་ར་ཏེ་ང་བཅས་ར་2008ལས་ཏེ་དམངས་གཙོ་གི་གཞུང་གཞི་བཙུགས་འབད་བའི་ནམ་དུས་ལས་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་དེ་བཟུམ་གྱི་མི་མང་བུ་ལོན་གྱི་སྐོར་ལས་གསུང་གྲོས་དང་ཐོན་དང་ཐོན་བཞིན་དུ་ཡོད། ད་ལྟོ་བར་ན་ཐོན་ཡོདཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ད་རེས་ང་བཅས་ཀྱིས་གྲོས་བསྡུར་གྱི་ཐོག་ལས་དེ་སྦེ་ཕུལཝ་ད་ལུ་ཏེ་གཞུང་སྐྱོང་འབད་རུང་ད་ལྡོག་ཕྱོགས་འབད་རུང་གཉིས་ཆ་ར་གིས་ཏེ་ཁས་ལེན་ག་དེ་སྦེ་གནངམ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་གློག་མེ་ལས་བརྟེན་པའི་གི་བུ་ལོན་འདི་ཁྱབ་ཆེ་ཤོས་ཡོདཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་དེ་ལུ་མི་མང་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཐུགས་ཀྱི་ཚ་གྱང་བཞེས་དགོཔ་མེད། ཏེ་གློག་མེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ར་ཏེ་ལོན་འདི་བཏབ་ཚུགས་པའི་ཁར་ལུ་ང་བཅས་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་འོང་འབབ་ར་བཟོ་ཚུགས་ཟེར་བའི་གི་དེ་སྦེ་ཁས་ལེན་གནང་སྟེ་ཏེ་གློག་མེ་མེན་པའི་གི་བུ་ལོན་འདི་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་འབོར་ཆེ་ཏོག་ཏོ་མེད་པའི་ཁར་ལུ་དེ་ཡང་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཚ་གྱང་ལང་པའི་གི་གནས་ཚད་མེདཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ར་འགྱོ་དོ་ཟེར་བའི་གི་དེ་སྦེ་གསུང་གནང་སྟེ་ཏེ་ན་ནིང་གི་མི་མང་ལུ་གསལ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་གསུང་གནངམ་འདི་ལུ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཨིན་དེ་ར་ཏེ་ལས་རིམ་གཟིགས་མི་ཡོངས་ཀྱིས་དུམ་གྲ་ཅིག་ཏེ་སྲིད་ཀྱི་དབང་ལུ་ཐལ་དོ་བཟུམ་སྦེ་གི་དེ་སྦེ་བྱེད་བྱེདཔ་འོང་། ཨིན་དེ་ར་འབད་རུང་འདི་འབྱུང་སྲིད་ཟེར་ང་གོང་ལས་གོང་དུ་ཞུ་ཡི། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཧེ་མ་གཞུང་ད་རེས་གཞུང་ཟེར་དམངས་གཙོ་གི་གཞུང་ཨིན་མས། ཏེ་དམངས་གཙོ་གི་གཞུང་ལེགས་ཤོམ་འགྱོ་དགོཔ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་གཅིག་གིས་གཅིག་ལུ་དུམ་གྲ་རེ་ཏེ་དེ་སྦེ་མ་ཞུ་བ་ཅིན་ཏེ་དེ་སྦེ་ལེགས་ཤོམ་མི་འགྱོ་མནོ། ང་ར་གི་རང་ཅག་གི་བསམ་འཆར་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཨིན་དེ་ར་འབད་རུང་ད་རེས་ཏེ་མི་མང་བུ་ལོན་གྱི་སྐོར་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་གསལ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་ཧ་གོ་ཚུགས་ཡི། ཅིག་ད་མི་མང་གིས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ར་ཏེ་མཁྱེན་མཁྱེན་འོང་མནོ་བའི་གི་རེ་བ་ང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཡོད། ཏེ་ད་རེས་ད་ལྟོ་རྫོང་ཁའི་ནང་མ་ཚུད་མི་ཚུ་ཨིང་གི་ནང་ལས་འཕྲོ་མཐུད་དེ་ཕུལ་འོང་། ནཱ་བུ་གིས་གཟིགས་ཏེ་ར་བཞུགས་གནང་། ཏེ་ནཱ་གི་རྫོང་ཁའི་ལས་རིམ་ནང་ལུ་བྱོན་གནང་མི་འདི་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ལས་རིམ་གཟིགས་གནང་མི་ཡོངས་ལུ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུ།